Wei-lăng sơ̆ ăn kơ bơ̆n rim hơnăm, na trŏ kơ năr kră mơlôh bơ̆n, na hơdrol hơdrol sơ̆ bơ̆n đei tơdrong hơkŭm, bơ̆n kŭm na minh 'măng tơ hnam hơkŭm tơm tơ ti. Na lăm 'bar hơnăm sơ̆ hăm hơnăm 'nâu bơ̆n đei pơjing tơdrong hơkŭm, hơkŭm na kŭm tơ, na lăm pơlei kơdih. Bơ̆n iŏk 'bơ̆t lăm năr tơdrâu 'nâu. Na dơning kơnh bơ̆n trŏ kơ năr kră mơlôh bơ̆n. Na bơ̆n hơkŭm hơdai tơ ti. Jơ 'nâu na bơ̆n, inh tơbăt kơ bơ̆n. Tơdrong bơ̆n hơkŭm 'nâu bơ̆n đei blŭng a na bơ̆n wă mơ̆t lăm jơ bơ̆n hơkŭm noh. Bơ̆n đei tơdrong, khan na khan wă kơ đei pơpơ̆. Đei pơpơ̆ hơkâu 'biơ̆. Đei 'ngai khởi động này. Na pơjao kơ mục sư Viêm chông lăm jơ 'nâu. Bơ̆n kuh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n đei 'măn jơ kŭm lăm khul kră. Yŏng kră trung tráng niên mă đơ̆ng lu mơlôh truh kơ kră. Bơ̆n kŭm hơdai trŏ ni yŏng kră hoạt động brêm sơ̆. Lơ mơ̆n bơih, mă lei lơ hloh na gah thể thao. Bơ̆n 'bôh wă lap trăp, bơ̆n đei hŏk pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei rim giĕng. Mă lei bŏ lăng ưh kơ lap dang. Bơ̆n kơdâu lăp dôm giĕng noh. Noh jơ 'nâu bơ̆n hơdrol kơ bơ̆n kŭm kuh 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei kŭm wă kơ bơ̆n đei jơhngơ̆m hal, đei jơhngơ̆m hiôk, đei jơhngơ̆m hơđơ̆ng. Huay kơ yŏng kră 'bĭ gô 'bôh, dah tơdrong kiơ pơm bơ̆n ưh kơ thoải mái lăm tơdrong mă bơ̆n kuh 'Bok Kei-Dei noh. Na, hơdrol kơ bơ̆n wă năm mơ̆t lăm jơ hơkŭm kơnh kŭm đei lu bơngai sư suang lu bơ̆n. Mă lei jơ 'nâu inh pơhrăm bơ̆n tơsĕt bai thể thao. Na bai lăm tŏng hlôi sư kŭm đei 'nao sáng tác brêm sơ̆ 'nâu. Jơ 'nâu inh pơhrăm lu bơ̆n. Plĕnh bơ̆n. Teh bơ̆n. Ti 'ngiĕu, ti 'ngiĕu. Ti 'ma, ti 'ma. Kơnh bĕ rôp ti. Rôp ti bôl bơ̆n cheng. Ti 'ngiĕu. Đĭnh bơ̆n rôp ti pah 'ngiĕu bôl bơ̆n. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Bŏ bơ̆n lăng pah 'ngiĕu kơ bơ̆n, bơ̆n kư̆m băt, pah 'ma bơ̆n băt, mă lei inh bŏ lăng lơ dêh bŏ lăng ưh kơ băt. Pinh đơ̆ng mơnat. Ưh gan đei. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Bŏ bơ̆n lăng pah 'ngiĕu kơ bơ̆n, bơ̆n kư̆m băt, pah 'ma bơ̆n băt, mă lei inh bŏ lăng lơ dêh bŏ lăng ưh kơ băt. Pinh đơ̆ng mơnat. Ưh gan đei hơdai lu bơ̆n bơih. Lăm năr đak 'blŏng inh đei pinh lăng ô 'nâu bu, 'nâu bu thoi 'nâu đĕch. Pinh 'Bok Kei-Dei mơnat. Tơ noh jơ 'nâu bơ̆n khởi động tơsĕt bai mục vụ thể thao. Mục vụ thể thao hăm lăp ưh, hăm trŏ ưh, mục vụ thể thao hăm 'lơ̆ng ưh, hăm tơgŭm bơ̆n tơdrong kiơ ưh. Na kư̆m đei, ưh kơ tam tơ'blŏk lu khôn tơdrol, jơ 'nâu brei khan khôn dơning hơmet bai 'nâu hia khởi động kơ lu bơ̆n, na hia kư̆m đei pơsuh thê lu bu khởi động sang kơ bơ̆n kơnh. Tơ hơnăp bơ̆n 'nâu, mục vụ thể thao. Pinh bơ̆n đọc nơ̆r Yuăn, mục vụ thể thao. Nơi chúng ta gặp nhau, cùng nhau so tài trong tình yêu thương dạt dào. Minh 'măng, mục vụ thể thao. Nơi chúng ta gặp nhau, cùng nhau so tài trong tình yêu thương dạt dào. Bơ̆n hơri ha, mục vụ thể thao. Nê, nê, jăl lĕ. Sa jê̆, sa jê̆ nê. Mục vụ thể thao, nơi chúng ta gặp nhau, cùng nhau so tài trong tình yêu thương dạt dào. Mục vụ thể thao, nơi chúng ta gặp nhau, cùng nhau so tài trong tình yêu thương dạt dào. Bơ̆n pơhrăm sĕt, mục vụ thể thao, minh 'bar. Mục vụ thể thao, nơi chúng ta gặp nhau, cùng nhau so tài trong tình yêu thương dạt dào. Và minh dơ̆ng, mục vụ thể thao, nơi chúng ta gặp nhau, cùng nhau so tài trong tình yêu thương dạt dào. Quay trong la dơ̆ng. Luyện tập thể thao. Lăm kâu muôn mơ̆n. Nào. Luyện tập thể thao cho sức khỏe nâng cao, cho đời sống vui và cùng nhau hầu việc Ngài. Luyện tập thể thao cho sức khỏe nâng cao. Minh 'bar. Luyện tập thể thao cho sức khỏe nâng cao, cho đời sống vui và cùng nhau hầu việc Ngài. Luyện tập thể thao cho sức khỏe nâng cao, cho đời sống vui và cùng nhau hầu việc Ngài. Đơ̆ng pơih blŭng a, trong mônh bơ̆n hơri đĭ, wơ̆t truh trong 'bar ha. Bơ̆n pơhrăm tơsĕt, kơnh đei bơngai sư pơ̆k lu bơ̆n. Mục vụ thể thao, minh 'bar. Mục vụ thể thao, nơi chúng ta gặp nhau, cùng nhau so tài trong tình yêu thương dạt dào. Hơlah đơ̆ng. Luyện tập thể thao cho sức khỏe nâng cao, cho đời sống vui và cùng nhau hầu việc Ngài. Trong ri đơ̆ng. Quay trong ri đơ̆ng a. Hết sức thi đấu nhưng không vì hơn thua, dầu kết quả ra sao vẫn luôn vui vẻ. Hết sức thi đấu, minh 'bar. Hết sức thi đấu nhưng không vì hơn thua, dầu kết quả ra sao vẫn luôn vui vẻ. Đó. Đơ̆ng blŭng là bơih kơ lơ. Mục vụ thể thao, minh 'bar. Mục vụ thể thao, nơi chúng ta gặp nhau, cùng nhau so tài trong tình yêu thương dạt dào. Luyện tập thể thao cho sức khỏe nâng cao, cho đời sống vui và cùng nhau hầu việc Ngài. Trong ri đơ̆ng. Hết sức thi đấu, không vì dầu kết quả ra sao vẫn luôn vui vẻ, nhắm đến mục đích, nhắm đến mục đích, cùng rao giảng tin lành, cùng yêu thương nhau qua mục vụ thể thao. Hơding đei a. Bơ̆n Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, tơpă bơ̆n 'brêm sơ̆. Bơ̆t thua bơ̆n kư̆m dai, dai ngon bơ̆t jơ noh. Mă lei tơpă, nơ̆r tơgŭm bơ̆n khan mă đơ̆ng thắng, mă đơ̆ng thua, vẫn vui vẻ, hiôk chơt. Mă tơm sư rao giảng Tin Lành, păng gơ̆ jing băl tơduă. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Păng minh wơ̆t noh bơ̆n, kơnh bơ̆n mơ̆t lăm jơ hơkŭm bơih. Yak bơih. Mục vụ thể thao minh 'bar. Mục vụ thể thao, nơi chúng ta gặp nhau, cùng nhau so tài trong tình yêu thương dạt dào. Luyện tập thể thao, cho sức khỏe nâng cao, cho đời sống vui và cùng nhau hò Việt Ngài. Hết sức thi đấu, dầu kết quả ra sao vẫn luôn vui vẻ, nhắm đến mục đích, cùng rao giảng Tin Lành, cùng yêu thương nhau qua mục vụ thể thao. À Huệ, đi được vần à? Nă, kơnh đei bơngai sư gô keh jơ hơkŭm kơ bơnê, mơ̆t lăm jơ bơnê tổng kết, đăp 'long kiơ kơnh đei bơngai sư gŭm bơ̆n dơ̆ng, bơnê 'Bok Kei-Dei. Nă, jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Đei bơngai tơgŭm bơ̆n, adrol kơ bơ̆n wă mơ̆t lăm jơ bơ̆n hơkŭm 'nâu wă kơ đei tơdrong bơ̆n hăn praih măt hiôk đĭ đăng rim 'nu kơ lu bơ̆n. Nă, jơ 'nâu bơ̆n mơ̆t lăm jơ hơkŭm, apinh adrol hloh kuh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, apinh yom kuh kơ mục sư Biơm, sư wei lăng hnam hơkŭm Đe Rơng. Yom kuh kơ mục sư Hning, sư 'bok bơtho tơm wei lăng lăm hnam hơkŭm bơ̆n. Apinh kuh kơ lu kră hnam yang, kuh kơ đĭ đăng lu bơngai tơgŭm tơdrong jang, gah khul kră mơlôh mă drŏ-nglo, mă drŏ-kăn, păng kuh kơ đĭ đăng rim 'nu kơ lu bơ̆n mă đei hơkŭm tai tơ âu. Jơ 'nâu inh wă đŏk lăm tơdrong tơdă bơ̆n mơ̆t lăm jơ hơkŭm 'nâu, blŭng a bơ̆n hơri bai Năm bĕ đĭ đăng bơngai lui, bai sô̆ 8. Mă 'bar, krao khan pơih jơ kơnh lui. Mă pêng, hơri khul, khul kră mơlôh drŏ-nglo hơri bai 182, Inh băt bơih Tơ'ngla inh lui. Mă puăn, hơri khul dơ̆ng, khul kră mơlôh drŏ-kăn, khul sư hơri bai khan Tơdrong hiôk hian tơ kơpal ti, bai sô̆ 33 lăm hla ar Kră Yang 'mêm. Mă đăm, tơdrong hơri dơ̆ng, khul gah drŏ-nglo hơri bai 286, Ưh kơ đei bu bơngơ̆t kơ inh, lăm lar hơri nôt Bơhnar bơ̆n. Mă drâu, na gah lu drŏ-kăn dơ̆ng, noh lu wei lăng gah khul drŏ-kăn sư hơri bai 202, Nơ̆r Kră Yang, lăm hla ar ư-ang. Na trơp đơ̆ng noh kơnh, na hơri, na khul dơ̆ng, khul wei lăng kră mơlôh drŏ-nglo hơri bai Na inh băt tơpă. Iŏk đơ̆ng noh dơ̆ng, đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm lar Kôrintô mă mônh chăl 9, trong 24 truh tơ trong 27 kơnh anih. Na bơtho nơ̆r 'Bok Kei-Dei kơnh mục sư Biơm. Krao khan kiơ̆ kơ tơdrong bơtho kơnh mă pêm. Hơri khul dơ̆ng, khul lu drŏ-kăn sư hơri bai, na lu kră mơlôh. Bai lu sư hơri gah tơdrong tơ'nguô̆ Bơhnar bơ̆n. Na đơ̆ng rŏng kơ noh kơnh na đei lu wei lăng lơ̆p na khul lu mục vụ thể thao na sư suang bơ̆n mơ̆i, suang bơ̆n mơ̆i na kơnh na bơ̆n mơ̆t lăm tơdrong bơ̆n na, trŏ nơ̆r Yuăn khan na chương trình gah trao giải na kơnh bơ̆n đei tơmam hơpah bơnê đơ̆ng đêl bơ̆n đei pơchơt đă bŏng lŏng brem sơ̆ na kơnh na pơjao kơ 'biơ̆k sư đei lăng gah tơdrong noh. Na đơ̆ng rŏng kơ noh đei nơ̆r bơnê na krao khan kiơ̆ kơ Kră Yang bơtho lu sư hơri bai Haleluya, krao khan hơkat pŭn hiôk kơnh 'bok bơtho tơm. Bơ̆n mih ning. Jơ 'nâu bơ̆n mơ̆t hloi lăm tơdrong bơ̆n hơkŭm, na bơ̆n pơih lar hơri, bơ̆n hơri bai sô̆ 8, pinh đĭ đăng bơ̆n iung bơ̆n hơri minh 'măng đĭ hloi. Lăm jơ 'nâu bơ̆n minh hăm đon, pinh Lui krao khan. Bĕ bơ̆n năm bơ̆t hnăp 'Bok Kei-Dei. Nhôn ư-ang hơnăn Ih Kră Yang mă hơrih ling lang oei păl plĕnh ti. Trŏ kơ nhôn kơkuh păng chu yom Ih lăm tôm tơdrong. Păng chu yom Ih đĭ chăl hơrih yua kơ nhôn jing kon Ih bơih. Păng nhôn băt kơ tơdrong hơrih đĭ đăng kon bơngai nhôn lăm tơpang ti Ih ngăl. Na lăm jơ 'nâu inh bơnê kơ Ih, ăn kơ inh đĭ đăng kơ lu nhôn măng âu kư̆m tep hiôk 'lơ̆ng. Na lăm jơ phŭt năr 'nâu, kiơ̆ kơ tơdrong nhôn đei drơ̆ng pơkă, nhôn đei hơkŭm hơdai, khul kră mơlôh, lăm hnih Dôr 2 'nâu, năr 'nâu nhôn 'măn jơ kuh kơ Ih, yua kơ kiơ̆ kơ tơdrong tơdă đơ̆ng tơm sŭng, năr dơning, đĭ đăng khul bơngai mă lui kơ Ih bơih, gah khul kră mơlôh noh đei hơkŭm hơdai, mă tơ hnam hơkŭm, mă tơ hnih hơkŭm, mă tơ hnih hơyơ, Ih wă kơ nhôn 'blŏk kơ năr mă nhôn đei pơdrơ̆ng đei 'măn lơ bơih. Na lăm jơ 'nâu ơ Kră Yang, tơdrong nhôn hơkŭm, kư̆m đei lơ tơdrong mă nhôn đei dan tơdă lăm âu. Ih chông hơnhăk bơngai wei lăng jơ, tơdrong tơproh, tơdrong tơdă wă kơ tơproh 'lơ̆ng. Kư̆m đei tơdrong hơri ư-ang hơnăn Ih rim khul, Ih kư̆m chông hơnhăk bơngai reh. Đơ̆ng noh đei 'bok bơtho wă 'bôh ăn nơ̆r Ih. Na pinh Ih tơgŭm đơ̆ng bơngai đŏk kư̆m rơđah hơđăl, bơngai bơtho, nhôn mơ̆ng đĭ đăng dôm tơdrong noh wă kơ nhôn mơ̆ng chu yom pơm kiơ̆ dôm tơdrong mă Ih đei pơkă. Kră Yang, lăm noh dơ̆ng nhôn kư̆m đei tơdrong bơnê hơpah. Nhôn hơrih hăm teh đak mă khan pơmat, hơnat, gleh. Mă lei Ih kư̆m ăn kơ nhôn đei tơdrong rơngei, nhôn gơh pơchơt, thoi kơ brem sơ̆ tơdrong nhôn pơchơt ban, dah đă bơlŏng, dah pơm tơdrong kiơ. Kră Yang, nhôn bơnê kơ Ih, kư̆m đei tơdrong pơgăn, kư̆m đei tơdrong truh, mă lei jơ phŭt 'nâu Ih kư̆m oei hơdai ăn kơ nhôn gơh pôm hngơ̆m đon lăm jơ phŭt tŏ sĕt 'nâu. Pă minh 'măng dơ̆ng inh pơjao kơ Ih lăm jơ hơkŭm 'nâu, Ih wei pơgơ̆r chông hơnhăk nhôn, tơdah đei tơdrong kơnê̆ đơ̆ng lăm jơhngơ̆m nhôn, dah tơdrong đơ̆ng 'nguaih wă pơrŭng pơrăm, jơ phŭt 'nâu pinh Ih krôp krôm nhôn wă kơ nhôn đơ̆ng lăm Ih. Mă 'loi dơ̆ng, tơpă, ưh kơ tôm ôh bơngai kư̆m kuh kơ Ih lăm jơ 'nâu. Ih mơnat ăn tơdrong 'noh, yua kơ tơdrong hơrih gah sĕch akar. Phŏ nhôn lăng tơdrong mă Ih athei, nhôn ưh kơ wă pơm kiơ̆. Tơdrong mă Ih khă găn, mă nhôn oei năm. Kră Yang, lăm noh pinh Ih mơnat đơ̆ng inh kơdih. Păng lơ bơngai, oei đei bơngai lăm jơ 'nâu mă ưh kơ đei kơ hơkŭm hơdai. Ih mơnat ăn tơdrong rơdu kơ'bah. Nhôn tơ'bưh hăm Ih. Nhôn tơ'bưh hăm bôl buăl, kăl kơ Ih tơ'blŏk ăn lăm jơhngơ̆m lu nhôn mă oei đei thoi ei. Na jơ 'nâu inh pơjao kơ Ih, inh krao khan, ư-ang hơnăn Ih hăm hơnăn Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, pinh đĭ đăng bơ̆n oei. Lăm jơ 'nâu bơ̆n wang hơdai đĭ đăng rim 'nu kơ bơ̆n, bơ̆n ư-ang kơ Kră Yang, bơ̆n kơkuh kơ Kră Yang lăm tơdrong hơri, bai hơri khan Inh băt bơih tơ'ngla inh lui, na bai 182, pinh khul gah drŏ-nglo. Pơkari. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Na bơ̆n pơtrơp lăm jơ bơ̆n kŭm dơ̆ng, bơ̆n hơdai đĭ đăng kơkuh ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei lăm tơdrong hơri. Năm bai hơri khan tơdrong hiôk hian tơ kơpal ti, gah khul rơkăn. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei bơ̆n hlôi kơtơ̆ng tơdrong ri, đei tơdrong hiôk hian kơpal plĕnh, 'Bok Kei-Dei Sư 'măn lê̆ bơ̆n. Jơ 'nâu bơ̆n trơp lăm tơdrong bơ̆n kŭm dơ̆ng. Bơ̆n pŭ ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei lăm tơdrong ri, bai 286: Ưh kơ đei bu bơngơ̆t kơ inh thoi Yêsu. Apinh drŏ-nglo. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n bơngai yoch, bơ̆n bơngai kơnê̆, mă lei Kră Yang Sư mơnat kơ bơ̆n, Kră Yang Sư hiơ̆k kơ bơ̆n, Sư 'mêm kơ bơ̆n. Na ưh kơ đei bu mă thoi Sư mă bơngơ̆t hiơ̆k kơ bơ̆n, klaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. Jơ 'nâu bơ̆n trơp lăm tơdrong bơ̆n kŭm, na bơ̆n ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei lăm tơdrong hơri dơ̆ng. Bai hơri khan Nơ̆r Kră Yang. Đơ̆ng lăm hla ư-ang, bai 202. Kinh. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei bơ̆n hlôi kơtơ̆ng na khul drơkăn hơri bai Nơ̆r Kră Yang, noh sư thoi kơ ŭnh kơđeng sư tơ̆k trong bơ̆n năm. Nơ̆r Kră Yang bơih, na ăn kơ gah ngai tơdrong hơrih, mă gah bơhngol bơ̆n ăn kơ bơ̆n đei, na jơhngơ̆m đon lui wă pran. Bơ̆n hiôk bơngai bu mă 'maih pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang sư đei tơdrong pŭn hiôk. Jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n trơp lăm tơdrong kŭm dơ̆ng, bơ̆n ư-ang 'Bok Kei-Dei lăm tơdrong hơri, hơri bai ngai sô̆ 282, na Inh băt tơpă, na khul drŏ-nglo. Lu wei lăng kram nu drŏ-nglo. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei lăm jơ 'nâu. Bơ̆n na tơplih lăm jơ bơ̆n đei na ư-ang 'Bok Kei-Dei lăm tơdrong hơri, na jơ 'nâu bơ̆n na mơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Na đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm hla ar Kôrintô mă 1 chăl 9 trong 24 truh tơ trong 27. Na apinh đĭ đăng bơ̆n iung, bơ̆n sơng iŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n hnhoi hăm inh nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm Kôrintô mă 1 chăl 9, bơ̆n hnhoi đơ̆ng trong 24 truh tơ trong 27. Iĕm kư̆m băt mơ̆n tơdrong lu bơngai pơđua kơdâu pơjei băl. Đei lơ bơngai kơdâu ră, mă lei tơdrong apah lăp minh 'nu đĕch. Na bơ̆n kư̆m adrin tôch bơneh thoi lĕ lu bơngai pơđua kơdâu wă kơ bơ̆n đei tơdrong apah đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Lu bơngai mă wă pơđua băl kơdâu lu sư adrin pơm jơhngơ̆m chơ̆n pơtơ̆p rim năr 'mơ̆i, na wă kơ kơdâu pran đei tơdrong apah găl pơkao mă đe pơyơ̆l tơ kơ̆l yua kơ jei sư. Dơning dơmônh kư̆m jô̆ kro. Mă lei gah bơ̆n athei adrin jang chă tơdrong apah mă ưh kơ la yơ tôch hiong. Thoi noh na inh adrin kơdâu tơng lơ̆ ưh kơ weh woh, tơ̆p truh tơ anih đêl đe pơkă 'mơ̆i. Păng inh ưh kơ sĭ thoi lu bơngai mă chok ưh kơ 'bơm ôh. Inh adrin pơm jơhngơ̆m chơ̆n, kuă ăn akâu inh pơm yoch, hli kơ inh bơtho đe, đe lui mơ̆n, mă akâu inh kơdih hiong tơdrong apah. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n dơ̆ng 'mơ̆i, apinh mục sư Điêu tơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n pơih nơ̆r 'Bok Kei-Dei, đei nơ̆r 'Bok Kei-Dei kư̆m đei, đei bơngai pơchrang kơ bơ̆n tơ hơnăp mơ̆n. Rôm chăl 8 trong 37. Apinh bơ̆n đŏk hơdai 'bar 'măng. Apinh bơ̆n đŏk. Minh, 'bar. Mă tơdrong truh kơ bơ̆n thoi noh, bơ̆n 'nĕ kơ hli, gô jei bơ̆n tơpă, yua kơ bơ̆n đei Kră Yang bơ̆n Yêsu, bơ̆n hơđơ̆ng kơ tơdrong Sư 'mêm kơ bơ̆n, hăm Sư tơgŭm bơ̆n lăm tôm tơdrong. Minh. Mă tơdrong truh kơ bơ̆n thoi noh, bơ̆n 'nĕ kơ hli, gô jei bơ̆n tơpă, yua kơ bơ̆n đei Kră Yang bơ̆n Yêsu, bơ̆n hơđơ̆ng kơ tơdrong Sư 'mêm kơ bơ̆n, hăm Sư tơgŭm bơ̆n lăm tôm tơdrong. Apinh đĭ đăng bơ̆n hơđơ̆ng. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei, lăm trong tơm bơ̆n, nơ̆r Bahnar bơ̆n sư ưh kơ đei nơ̆r kĕ jei bơdoh, nơ̆r Yuăn sư đei kĕ jei lăm tôm tơdrong, Kră Yang Yêsu Krist dŏng tơgŭm bơ̆n. Ana, kư̆m tơ iŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu, kư̆m tơ pơma đă kơ lu bơ̆n hăm jơ 'nâu. Adrol hloh kŭh kơ 'Bok Kei-Dei, tơ'ngla mă 'mêm kơ lu bơ̆n, dŏng klaih lu bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch, kư̆m dŏng klaih pơlei pơla bơ̆n, đơ̆ng lu bơngai năm hơdrol sơ̆, truh kơ jơ 'nâu. Noh kư̆m tơdrong mă inh wơ̆t 'bôh, tơdrong lui lăm pơlei pơla bơ̆n, jing sơ̆ wei tơdăm sơ̆, kư̆m đei hơdai 'bôh tơdrong bơ̆n kŭh 'Bok Kei-Dei, đei tơdrong mă pơchơt tơ gah 'nguaih rim kơ jơ năr mă bơ̆n đei Yuăn krao lễ. Mă lei sơ̆ ku bơngai bơ̆n dang yơ dôm yơ, mă dang ei 'bôh thim sư roi lơ. Hơmĕng 'Bok Kei-Dei wei dah tơgŭm bơ̆n, lơ 'nâu kư̆m tai lơ, Yuăn krao khan chất lượng, đei tơdrong mă arih lăm 'Bok Kei-Dei dĭng đĭ chăl arih. Noh mă gĭt găl hloh. Tơ noh bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei kư̆m oei hơdai tơgŭm bơ̆n rim hơnăm, lăm Dôr 2 bơ̆n kư̆m tai tơm blŭng a hloh kơ đĭ đăng tơring lăm pơhnar bơ̆n pơchơt đă 'blŏng. Chĕng 'blŏk kơ đơ̆ng năm ba lu thiếu niên đei đă tơ Sài Gòn blŭng a sơ̆, đơ̆t đei Simôn Đĭ Ling brŏk to inh kư̆m tai pôi chơt đơ̆ng noh mở rộng truh kơ hơnăm minh pô lei sĭn, lăm Tổng hội bơ̆n sư pơm pơih, pơhrăm gơh mŭ thể thao, lăm ban yên kư̆m tai krao inh tang măt pơhnar bơ̆n, lăm Jrai sư Eli, na kư̆m tai oei bơwei tơdrong noh truh kơ dang ei. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, na mă đơ̆ng tơdrong mă bơ̆n yua thể thao, ưh tơ mă yua dêh, trŏ dêh, thoi mă nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Mă lei kư̆m tai noh kư̆m Yuăn krao một phần tơgŭm bơ̆n đei gơh tơ'bơ̆p hơdai, thông công, thoi 'bai hơri bơ̆n hei. Tơ hơnih noh ăn bơ̆n đei gơh hơdai, tơ hơnih noh ăn bơ̆n đei tơdrong bơjei băl. Mă tơdrong bơjei băl noh, bơ̆n 'bôh đơ̆ng lăm tơdrong teh đak sư thoi yơ, lăm khul lui bơ̆n thoi yơ. Noh lăm jơ 'nâu bơ̆n pơhrăm hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei kư̆m tai đơ̆ng sơ̆, đơ̆ng blŭng a sơ̆ mă truh kơ 'bai 'nao 'bok Pôl sư kư̆m tai yua gah thể thao noh, wă bơtho kơ lu bơ̆n gah tơdrong lui gah bơhngol bơ̆n. Kơlih tơ noh, jơ 'nâu kư̆m tai yua iŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu pơma kơ tơdrong mă kĕ jei tuch luch. Tơdrong mă kĕ jei tuch luch 'nâu wă khan thoi yơ? Đĭ đăng dôm tơdrong mă bơ̆n Yuăn krao khan cuộc đua, sư đei điểm xuất phát, đei mă hơnih bơ̆n kơchăng blŭng a. Noh kư̆m tai đei gơ̆p dan lê̆ tuch luch noh. Noh tơdrong mă bơjei băl noh. Blŭng a noh ưh kơ sĭ khan bơ̆n kơnhăm tuch luch. Mă lei hơnih mă hơnhơ mă gơ̆p hơgăt tuch luch noh mă bơ̆n kơnhăm. Tơdah ô bơ̆n ưh kơ băt kơ bơ̆n kơ jei băl 'nâu noh, ưh kơ băt kơ tuch luch dĭng 'bơ̆ yơ, ưh kơ băt kơ ô kơdâu 'nâu noh hăm đei tuch luch. Lei 'bok Pôl sư pơma tơdrong noh thoi yơ, tơdrong hơlai. Nhen thoi minh 'nu bơngai mă kơdâu na ưh kơ băt kơ tơdrong kiơ. Teh na chok na, chok kial. Chok kial hăm 'bơm? Ưh kơ đei 'bơm. Tơ noh lăm jơ 'nâu bơ̆n gĭt găl dêh kơ lăm tơdrong arih bơ̆n, lăm tơdrong lui bơ̆n. Kăl kơ băt kơnăl kơ tơdrong mă bơ̆n oei yak năm 'nâu sư đei tuch luch noh mă gĭt găl hloh kơ điểm xuất phát. Blŭng a bơ̆n kơdâu mă 'lơ̆ng hĭ dang yơ hĭ, hrĕnh hĭ dang yơ hĭ, hơdrol gơ̆p dang yơ hĭ. Mă lei ưh kơ truh tơ hơnih mă gơ̆p hơgăt, dôm tơdrong mă bơ̆n pơtơm blŭng a noh kư̆m tơ hiong tôch. Kư̆m ưh kơ đei yua kiơ bơ̆n. Nên kơlih tơ noh nơ̆r 'Bok Kei-Dei tơ'bôh kơ bơ̆n lăm tơdrong noh. Lăm jơ 'nâu lei wă kơ gơh đei tơdrong mă blŭng a kư̆m tơ đei tuch luch noh bơ̆n pơm thoi yơ? Noh bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei lăm tơdrong mă bơ̆n pơchơt băl bơ̆n hlôh dêh. Bơngai bu đêl kơdâu bơih, bơngai bu đêl đă 'blŏng bơih. Noh minh năr đei đă bih Plei Tuơh, minh năr bu đêl lăng. Đei bơngai ưh kơ hiôk hloh, 'lơ̆ng hloh jah yua đơ̆ng blŭng a noh, dah yua đơ̆ng tơbŏk 'biơ̆. Lei bơ̆n thua đơ̆ng jơ noh, noh wă jê̆ đĭ bơih. Inh kư̆m tơ brŏk rek tơ hnam inh, brŏk truh hnam inh khan đunh nhen thua bơih. Mĕ hĭ khan wei đơ̆ng blŭng a đunh bơih na, wei truh đĭ lei. Lăm nơ̆r hĭ pơma thoi 'nâu, 'bai hŏk iŏk inh tơpă mơ̆n. Phŏ lu bơ̆n ngeh kơ wă jê̆ đĭ jơ bơih. Phŏ bơ̆n ngeh khan ô huay bơih. Bơ̆n ưh kơ chăng, pơdơh kơnh bơ̆n có thể bơ̆n thua. Hiong tơdrong arih bơ̆n. Na lăp mĕ hĭ pơma tơ noh kư̆m tơ 'bai hŏk ăn kơ inh. Lăm tơdrong arih, tơdrong lui tơ noh mơ̆n. Tơ noh jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n pơhrăm hơdai đei hrih hrih. Mă minh, blŭng a hloh bơ̆n kăl kơ băt kơ tơdrong mă bơ̆n kơdâu pơjei bơ̆n noh tơdrong kiơ. 'Bok Pôl sư pơma tơ hơla noh, dah minh 'nu bơngai mă ưh kơ băt tơdrong mă sư pơjei, thi băl noh, lei bơngai noh ưh kơ đei truh tơ đích. Pơphŏ kơnh sư kơdâu đei hiong hloi. Pơphŏ kơnh đei dĭng 'biơ̆ kơnh sư pơdơh, sư chăng. Kơ noh hơdrol hloh, nơ̆r 'Bok Kei-Dei hĭ tơ'blŏk ăn kơ bơ̆n, na rim 'nu kơ bơ̆n, pơtơm blŭng a, wă gơh truh tơ tuch luch noh, thei băt kơ, ô, tơdrong inh kơdâu pơjei 'nâu noh kiơ. Ý thức lăm tơdrong noh, noh mă lơ wơ̆t nơ̆r 'Bok Kei-Dei sư pơma kơ bơ̆n hơdrol hloh, noh minh 'nu bơngai mă ý thức, hlôh băt kơnăl tơpă tơdrong kiơ sư wă pơm, sư wă năm, sư wă pơjei, sư wă pơthi, lei gơh tơgŭm sư phấn đấu truh kơ đĭ. Noh bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Na minh, bơ̆n kăl kơ băt tơdrong bơ̆n kơdâu pơjei tơpă. Bơ̆n noh, lăm tơdrong pơjei băl bơ̆n noh tơdrong kiơ. Noh lăm trong 25 bơ̆n 'bôh 'bok Pôl sư khan, inh kơdâu, inh ưh kơ đei kơdâu khan kơdâu ngôi kư̆ kă. Inh chok, ưh kơ đei chok ngôi kial ôh, inh tơrĕng 'mơ̆i. Noh mă bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lăm tơdrong mă bơ̆n băt kơđăl tơpă noh, lăm tơdrong lui bơ̆n noh, bơ̆n lui kơ Kră Yang Yêsu Krist. Bơ̆n kơnhăm kơ đei tơdrong mă hơpah tơluch kơnh, noh tơdrong mă arih ling lang lăm 'Bok Kei-Dei. Noh kư̆m đei lơ anih mă nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma kơ kơdâu pơjei mă tơluch noh đei tơdrong hơpah ngăl. Đei tơdrong mă ăn kơ bơ̆n pơjei băl noh. Noh bơ̆n sơ̆ đei pơjing kơ lu bơngai jang pơring pơnar bơ̆n, sư hơning. Blŭng a nhu đa dan bơih, giải kơ đŏk noh cao nhất bơih. Giải đơ̆ng noh đơ̆ng giải vô địch, giải nhì, giải ba. Tơluch noh ưh kơ tơproh 'lơ̆ng. Đei mục sư lơ lơ wă sư khan thoi bơ̆n đei pơchơt noh na ưh kơ tơproh 'lơ̆ng bơih. Bơ̆n ưh pă đei kăl kơ giải bơih, kư̆m đă đĭ hơdai lê̆ đĕch. Noh tơdrong krao trong một cuộc đua. Rim tơdrong mă bơ̆n kơdâu pơjei noh, đei tơdrong mă hơpah. Noh mă bơ̆n kơnhăm dêh gơ̆p kơdâu pơjei. Inh đei lăng chạy marathon noh, chạy mă kơdâu taih taih noh. Phŏ kơnh tơmam pah sư lơ dêh, dôm hrĕng triệu. Noh dơ̆ng lu bơngai mă vận động viên tham gia noh tŏ sĕt sư noh 2000 'nu bơngai, truh 5000, 7000 'nu bơngai. Mă lei minh 'nu đĕch kơnh iŏk tơdrong pah. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma kơ bơ̆n pơjei băl lăm teh đak noh, lăp minh 'nu đĕch tơdrong pah. Mă lei noh mă sư hơdrin, sư kơnhăm, sư băt kơ tơdrong mă sư pơjei noh. Noh lu bơ̆n kư̆m lelăi. Tơdrong mă bơ̆n oei yak năm 'nâu, 'nâu tơdrong kiơ? Noh lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei mă tơƀôh ăn kơ bơ̆n dang ei, 'bok Pôl, nơ̆r 'Bok Kei-Dei kư̆m pơma kơ bơ̆n, bơ̆n oei kơdâu pơjei băl gah bơhngol. Bơ̆n oei pơthi băl gah bơhngol lăm tơdrong lui. Mă lei tơdrong mă bơ̆n pơjei băl 'nâu ưh kơ sĭ ô inh pơjei hăm mih inh 'nâu, 'bih ma inh 'nâu, 'bih 'nhŏng inh 'nâu, 'bih mŏ inh 'nâu. Mă lei 'nâu tơdrong mă inh kơdâu pơjei 'nâu, inh hăm Kră Yang Yêsu Krist, inh hăm tơdrong arih inh. Inh hăm tơdrong mă arih hăm Kră Yang Yêsu Krist noh thoi yơ, dĭng đĭ chăl arih inh noh. Noh bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. 'Nâu jơ̆ tơdrong mă bơ̆n kơdâu pơjei gah bơhngol. Lăm tơdrong pơjei gah bơhngol noh, lăm Hêbrơ noh chăl 12 trong 2 noh. Tơdrong mă bơ̆n kơdâu pơjei 'nâu, noh lăm tơdrong kơdâu pơjei gah đon lui bơ̆n. Gah đon lui, ưh kơ sĭ gah tơdrong mă bơ̆n jang, gah tơdrong mă bơ̆n thi tơdrong kiơ nai, mă lei noh bơ̆n oei kơdâu pơjei gah đon lui bơ̆n. Noh bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Rim 'nu kơ bơ̆n jơ̆ vận động viên. Kơna bơ̆n băt kơ vận động viên tham gia chạy marathon, kơdâu mă marathon, kơdâu mă kơjung hloh noh dôm yơ bơngai? Na kơ vận động viên tham gia kơdâu trong mă hơtaih hloh dơ̆ng noh, hloh kơ dôm jĭt cây noh, dôm yơ bơngai? Lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei sư đei roi. Pơ̆n bơ̆n sĭt. Lăm teh đak 'nâu tơlơi sư 7000 'nu bơngai kơdâu tham gia. Mă lei lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan lơ lăp lơ lang. Dang ei lơ lăp lơ lang dang yơ khul lui bơ̆n? Bơngai lui lăm thế giới bơ̆n ei gơ̆p tĭng kơ bơngai lui kơ Kră Yang Yêsu Krist đei loi 2 tỉ. Tơ hơnăp kơnh có thể 3 tỉ, lei vận động viên mă kơdâu thuộc linh 'nâu lơ hloh kơ kơdâu mă pơjei băl lăm teh đak 'nâu. Inh dai lăm noh, bơ̆n dai lăm noh, đĭ đăng lu bơ̆n jơ̆ minh 'nu bơngai mă oei kơdâu lăm 2 tỉ bơngai lăm jơ̆p teh đak 'nâu. Noh mă lăm Hêbrơ mă tơƀôh kơ bơ̆n. Klaih noh inh kăl kơ băt inh, tơdrong mă kơdâu pơjei inh 'nâu, noh tơdrong kơdâu pơjei đon lui inh, tơdrong arih inh hăm Kră Yang Yêsu Krist. Noh bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Năm tơdrong mă kơdâu pơjei bơ̆n, bơ̆n kăl kơ băt dơ̆ng 'nâu. Tơdrong lui bơ̆n hăm Kră Yang Yêsu Krist noh hăm 'mônh ưh? Ưh kơ 'mônh. Kră Yang Yêsu Krist, bơngai bu kiơ̆ inh athei chăng hnam dơnŏ sư, tôi kơdih 'long pơglang. Noh, lu bơngai wă khan bài học bơtho pơm kơdranh noh ei. Bơ̆n 'nĕ kơ ô kiơ̆ nhôn hiôk dêh, kiơ̆ hiôk dêh. Bơ̆n pơm kơdranh 'nĕ khan ô kiơ̆ nhôn đĕch lui hiôk dêh. Noh glăi. Đei bơ̆n bơtho sư băt sư lui Kră Yang Yêsu Krist, Kră Yang Yêsu Krist khan bơngai bu kiơ̆ inh gô pŭ tơdrong hơnat. Noh tơdrong mă bơ̆n mă kiơ̆ Kră Yang Yêsu Krist, bơ̆n năm Kră Yang Yêsu Krist ưh đei 'mônh. Noh kinh nghiệm đơ̆ng lu bơngai mă 'bok bơ̆n, mih bơ̆n, ma bơ̆n kră roi ƀôh bơih. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lu sư kư̆m tai đei hoàn thành mục đích bơih, cuộc đua bơih. Lăm Hêbrơ kư̆m lelăi, lu bơngai anh hùng đức tin, 'bok Môis, Nôê, Abraham, kư̆m tai drin đĭ trong lui sư đĭ chăl. Mă lei đei lơ tơdrong hơnat hơnot, ưh tam mă đei nhận phần thưởng, mă lei sư kư̆m tai drin đĭ bơih. Noh mă bơ̆n kăl kơ băt. Lăm tơdrong mă ý thức kơ lu bơ̆n, lăm tơdrong lui noh ưh kơ đei 'mônh ôh. Hơnat. Mă lei 'Bok Kei-Dei sư pơkă khan tôm tơdrong mă hơnat noh đei tơdrong mă hơpah tơ lăm trong 25 noh kơ lu bơ̆n hloh. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan lơ bơngai noh sư hơdrin pơtơ̆p, hơdrin pơhrăm pơtơ̆p lăm tơdrong mă pơjei băl lăm teh đak 'nâu noh. Yua kơ hơgăl pơkao mă mônh hiong răm. Mă lei lu sư hơdrin pơtơ̆p kơ luật dang noh. Mă lei bơ̆n tơdrong mă bơ̆n kơdâu pơjei 'nâu, tơmam pah bơ̆n noh ưh kơ đei hiong răm, gĭt găl. Lei bơ̆n 'lơ̆ng trŏ sư noh, hơdrin hloh, hơrih trŏ hloh, pơjơ̆t hăm 'Bok Kei-Dei hloh kơ dôm tơdrong lăm teh đak noh. Klaih tơ noh lăm Timôthê 2 chăl 2 noh. Bơ̆n pơtơ̆p sĕch akar bơ̆n 'lơ̆ng mơ̆n, mă lei ưh kơ dang pơtơ̆p hrăm tơdrong 'Bok Kei-Dei, tơgŭm bơ̆n gơh kơjăp. Tơ noh, noh mă tơdrong hloh inh kăl kơ hlôh băt kơnăl rơđah kơ tơdrong mă inh lui 'nâu, tơdrong mă inh kiơ̆ kơ Yêsu Krist 'nâu thoi yơ. Mă 'bar, dôm tơdrong mă bơ̆n kăl kơ hlôh băt lăm tơdrong bơ̆n kơdâu pơjei wă gơh đei kĕ jei tuch luch noh. Dôm tơdrong kiơ mă bơ̆n kăl kĕ jei? Dôm tơdrong kiơ bơ̆n kăl kĕ jei? Noh bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei sư tơ'bôh ăn kơ lu bơ̆n lăm tơdrong bơ̆n pơjei băl lăm đă 'blŏng noh. Ô, lei hơdrol hloh kư̆m tai Yoăn krao chiến thắng kơdih bơ̆n 'mơ̆i. Noh kư̆m tai tơ'blŏk đuaĭ nhôn minh năr dah wă khan đei kinh nghiệm bơih. Minh năr inh kư̆m tai Pơlei Dôr inh khan, iĕm đă bơih nhôn khan iĕm thua. Inh nơ̆r Pơlei Dôr. Sư yua kiơ, inh khan đơ̆ng sơ̆ Pơlei Dôr mưh wă đă bơih Dôr 2 noh, sư đei hli lei bơih. Jơhngơ̆m sư đei ưh kơ đơ̆ng bơih. Dĭng đă jei pă. Đĭ đă đe jei, Dôr 2 bơ̆n bơnăr. Noh kư̆m tai tơdrong hloh lăm tơdrong mă bơ̆n gơh kĕ jei noh lăm tơdrong hơyơ? Lăm Hêbrơ 'Bok Kei-Dei tơ'bôh bơ̆n noh, kơdih akâu bơ̆n noh. Tơdrong kiơ mă Yoăn krao gánh nặng nè, tội lỗi nè. Noh mă bơ̆n kăl kĕ jei. Bơ̆n kơdih. Tơpă mơ̆n inh mơ̆n kơdih. Hăm rim 'nu bơ̆n mơ̆n kơdih. Tơdrong mă trăp trin mă pơm bơ̆n wă yak năm kiơ̆ kơ Yêsu Krist hơnat hơnot ưh kĕ noh tơdrong kiơ? Noh nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan iĕm kăl kơ hŭt dôm tơdrong noh. Noh bơ̆n kăl kơ kĕ jei dôm tơdrong noh. Tơdrong hloh. Ô inh 'maih wă pơhrăm ră, tơdrong 'nâu trăp hloh. Ô inh 'maih wă krao khan ră, 'nhen dêh. Ô inh 'maih wă pơm kiơ̆ nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu ră, mă lei tơdrong 'nâu hơmơr kơ inh thoi âu thoi noh. Đei lơ tơdrong mă trăp hloh. Noh tơdah bơ̆n kŏng kĭ lăng bơ̆n gô 'bôh. Inh wă yak năm kiơ̆ Kră Yang 'nâu, mă lei kĭ 'nâu noh trăp hloh, Kră Yang Yêsu Krist dĭng sel hloh. Noh dĭng tơdrong mă pơm bơ̆n wă yak năm kiơ̆ Kră Yang hơnat hơnot trăp trin. Mă 'bar dơ̆ng tơdrong yoch. Wă yak năm kiơ̆ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, tơdrong yoch phŏ kơnh bơ̆n wei rong, bơ̆n ưh kơ 'maih hŭt lê̆. Bơ̆n đei pơm yoch, bơ̆n ưh kơ đei wă tơbral. Bơ̆n ưh kơ đei wă hŭt lê̆. Tơdrong noh ưh kơ đei wă tơgŭm bơ̆n kơ truh tơ đích ôh. Dôm tơdrong yoch, hơnoh kăl kơ hŭt lê̆, kăl kơ pơtôch lê̆, nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan dôm tơdrong kơnê̆, dôm tơdrong yoch, dôm tơdrong sơ̆ noh iĕm kăl hŭt lê̆. Lăm Rôm 'bok Pôl sư khan, 'bok Pôl sư ưh kơ đei pơjăm bơ̆n ôh. 'Bok Pôl kư̆m ưh kơ đei pơjăm lu bơ̆n dang ei, iĕm noh bơngai yoch, iĕm bơngai kơnê̆. 'Bok Pôl khan tơdrong arih bơ̆n so sơ̆ noh thoi noh. Bơ̆n ưh tam băt kơ 'Bok Kei-Dei noh, bơ̆n pơm yoch, pơm hiôk kă, pơm tơtông, tơgar băl. Mă lei jơ 'nâu noh bơ̆n jing kon 'Bok Kei-Dei bơih. 'Bok Kei-Dei sư gô tơgŭm bơ̆n, bơ̆n gơh kĕ hŭt tơdrong noh, bơ̆n tơplih tơdrong noh. Tơdah ưh kơ hŭt tơdrong noh, lei bơ̆n ưh kơ đei wă gơh truh tơ đích noh, ưh kơ đei wă chiến thắng cuối cùng. Noh bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei lăm tơdrong arih bơ̆n. Đei lăm tơdrong noh mă oei pơm kơ bơ̆n wă kơdâu ưh kơ kĕ kơ wă truh. Noh dơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei kư̆m lăm Êphêsô chăl 6 noh. Đei yang kơnê̆ pơhlŭ bơ̆n, đei yang kơnê̆ pơtuah bơ̆n, hơlĕnh bơ̆n. Noh bơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan iĕm athei kăl kơ băt tơdrong mă bơ̆n tơblah băl 'nâu noh. Ưh kơ đei tơblah hăm sĕch akar bơ̆n, hăm jơhngơ̆m bơ̆n, mă lei noh hăm tơ'ngla yang mă bơ̆n ưh kơ 'bôh. Tơdrong pran sư noh hloh kơ lu bơ̆n. Noh jơ̆ yang kơnê̆. Noh jơ̆ kẻ thù lu bơ̆n. Noh tơdrong mă bơ̆n kơdâu pơjei dah bơ̆n đă 'blŏng noh, kẻ thù bơ̆n phŏ kơnh ưh kơ mah hloh kơ bơ̆n. Mă lei kư̆m tai đei kẻ thù. Mă lei lăm tơdrong lui bơ̆n 'nâu, kẻ thù mă pran hloh kơ bơ̆n, bơ̆n ưh kơ hlôh, bơ̆n ưh kơ băt. Noh đei đŏk hla ar. Pơh tơdrong mă bơ̆n jing ăn kơ yang kơnê̆ pơgơ̆r bơ̆n. Lăm noh bơ̆n lui blŭng a, ô pran dêh bơih. Lui blŭng a bơ̆n 'maih chă 'Bok Kei-Dei. Mă lei jơ hơyơ kơnh, ô 'nhen dêh. Jơ hơyơ kơnh, inh pă 'maih hơkŭm bơih, pă 'maih pơhrăm bơih, ô lê̆ iĕm bơih. Sa sút tinh thần. Tơdrong noh jing bơ̆n 'măn kơ yang kơnê̆ gô chiếm hữu lu bơ̆n. Đơ̆ng noh dơ̆ng, tơdrong hơyơ mă bơ̆n wei rong lăm lu bơ̆n 'nâu, tơdrong mă ưh kơ 'lơ̆ng noh, bơ̆n ưh kơ wă tơlĕch. Tơdrong noh kư̆m tai pơm kơ yang kơnê̆ pơgơ̆r bơ̆n. Đơ̆ng noh lăm tơdrong hơrih lu bơ̆n. Sư đei thoi noh, noh tơdrong mă bơ̆n khan hơyăt hăm yang kơnê̆. Klih noh, noh bơih tơdrong mă bơ̆n wă kơdâu gơh truh kơ đích cuối cùng noh, chiến thắng cuối cùng noh, đĭ tuch luch noh, bơ̆n kăl kơ hŭt lê̆ păng blah tơdrong mă yang kơnê̆ pơhlŭ bơ̆n. Yang kơnê̆ ưh kơ đei wă pơm bơ̆n pơm yoch. Tơ noh đei bơngai tơ gah tơring kơ khan bơ̆n krao khan tơgŭm. Krao khan tơgŭm. Tơdrong truh kơ inh. Tơdrong truh kiơ? Hưch kăn gơ̆p. Pơm piu kă. Inh khan 'nĕ ưh tơdrong truh. Tơdrong truh wă khan thoi yơ? Tơdrong truh 'noh tơdrong 'Bok Kei-Dei pơlong lăng bơ̆n. Tơdrong mă bơ̆n ưh 'maih wă. 'Noh tơdrong truh, tơdrong 'Bok Kei-Dei pơlong. Mă lei tơdrong mă yang 'nĕ pơhlŭ 'noh, tơdrong mă bơ̆n 'maih pơm. Yang 'nĕ pơhlŭ. Tơ 'noh bơ̆n 'bôh. Apinh 'Bok Kei-Dei wih dai tơgŭm ăn kơ lu bơ̆n gơh kĕ jei, păng băt kơnăl dôm tơdrong bơ̆n kăl kơ tơblah hăm tơdrong kiơ. Tơdrong trăp trĭn lăm lu bơ̆n, tơdrong yoch, tơdrong pơhlŭ yang kơnê̆, tơdrong pơlong lăng truh, bơ̆n kư̆m kăl kĕ hlôi. Tơ 'noh pơm thoi yơ wă gơh kĕ jei? Bơ̆n băt kơ dôm tơdrong nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan bơ̆n tơblah hăm tơ'ngla yang mă bơ̆n ưh 'bôh pran hloh. Tơ 'noh bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n gơh kĕ jei. 'Noh hơdrol hloh. Dôm tơdrong mă bơ̆n kiơ mă bơ̆n 'bôh oei trăp trĭn lăm lu bơ̆n, tơdrong kiơ mă bơ̆n oei bơ̆n rong, tơdrong mă yoch bơ̆n hnăp 'Bok Kei-Dei, 'noh bơ̆n kăl khŭt. Lăm Hêbrơ khan kăl khŭt. Khŭt wă khan thoi yơ? Đơ̆ng 'bok Yôhan sư pơma sơ̆ iĕm athei tơbral. Tơbral wă khan thoi yơ? Tơbral wă khan khŭt. Khŭt wă khan ưh pă pơm đơ̆ng bơih. Rim 'nu bơ̆n đei đêl pơm yoch ngăl, mă lei ưh kơ wă kơ pơm yoch khŏm khŏm ôh. 'Bok Kei-Dei wă kơ bơ̆n hŭt. 'Noh mă lăm Rôm chăl 2 kư̆m lei, iĕm athei hŭt lê̆ dôm tơdrong mă so, bơngai mă sư ưh kơ băt 'Bok Kei-Dei na sư pơm tơdrong 'noh. Tơdrong 'noh bơ̆n huay pơrok bơih, bơ̆n hŭt. Tơ 'noh đơ̆ng jơ 'nâu bơ̆n nhŏng krao bắt đầu một đời sống mới. Pơtơm tơdrong arih 'nao plơ̆ng. Đơ̆ng noh đơ̆ng mă tơm đơ̆ng jơ 'nâu 'maih wă kơ bơ̆n pơhrăm dai mă hơlen. Mă 'bar 'nâu nơh. Hơdrin kơdâu kiơ̆ lăng tơ Kră Yang Yêsu Krist. 'Nâu bơih mă gơh tơgŭm bơ̆n gơh kĕ jei đơ̆ng tơdrong trăp trĭn, đơ̆ng tơdrong yoch, đơ̆ng tơdrong mă bơ̆n gleh lap, đơ̆ng tơdrong mă bơ̆n u 'nhen hơlah bơih, đơ̆ng tơdrong mă bơ̆n u đunh bơih, hăl dêh bơih. Inh năm akŭm tơ âu na hơi kơ chơt hloi, dơning inh ưh pă năm bơih. Lei tơdrong kiơ wă gơh tơgŭm bơ̆n tơdrong 'nâu? Nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan iĕm athei hơdrin păng lăng tơ Kră Yang Yêsu Krist. Tơdrong lui Tơ'ngla mă pơtơm blŭng a păng tuch luch nơh. Lei 'noh lăm tơdrong lui bơ̆n. Tơ 'noh lăm tơdrong lui 'noh thoi yơ? Đon lui lu bơ̆n ưh sĭ 'noh tuch luch. Đon lui 'noh wă khan nơ̆r Yuăn là một sự tiếp diễn liên tục, tiếp tục. Đon lui wă khan thoi noh. Ưh sĭ khan ô, ơ Kră Yang inh lui kơ Ih jơ 'nâu. Ơ Kră Yang Yêsu Krist Ih lôch tang inh, inh sơng iŏk Ih. Lei tôch bơdoh đĕch. Tơdrong lui bơ̆n dĭng bơdoh đĕch, Yakơ khan 'noh tơdrong lui lôch. Tơdrong lui arih, tơdrong lui dŏng pơklaih. 'Noh jơ̆ tơdrong lui mă pơtrơp, tiếp tục, tiếp tục tin. Tơ 'noh lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei đơ̆ng bơsơ truh phai 'nao mă pơma lơ hloh nơh, yua kơ nơ̆r Bahnar bơ̆n sư pơma ưh kơ tôm. Mă lei nơ̆r gơ̆p, inh mơ̆ng đei gơ̆p tho nơh. Đơ̆ng nơ̆r Hêbrơ hăm Hilap nơh. Đon lui 'noh wă khan tiếp tục tin cậy. Pơtrơp lui, lui đơ̆ng năr 'nâu, lui đơ̆ng dơning, lui đơ̆ng dơmônh. Đon lui năr 'nâu tơgŭm inh gơh kĕ klaih năr 'nâu. Đon lui dơning tơgŭm inh gơh kĕ klaih dơning. Dĭng đĭ tôm mah chăl arih inh. Lei tơ 'noh lăm Hêbrơ sư pơma kơ đei lu bơngai 'bok Abraham, Nôê, 'bok Môis. Đon lui sư lui kơ 'Bok Kei-Dei dĭng đĭ chăl arih sư. 'Bok Pôl kư̆m lei lăi. 'Bok Pôl sư ưh kơ đei khan ô inh hiôk dêh Kră Yang Yêsu Krist, inh bơnê kơ Ih. Đơ̆ng mă inh tơ'bơ̆p Ih tơ trong năm tơ pơlei Đames nơh, đơ̆ng bơdoh inh lui kơ Ih, inh bơnê kơ Ih. Lei 'bok Pôl hăm pơang tơdrong 'nâu ưh? 'Bok Pôl khan inh lê̆. Inh blah kĕ jei, ta đã đánh trận tốt lành, đã xong cuộc đua, đã giữ được đức tin. 'Noh mă 'bok Pôl sư pơang. 'Noh mă 'bok Pôl sư pơma tuch luch trŏ kơ sư wă lôch. 'Noh bơih đon lui mă lu bơ̆n 'nâu kư̆m lei lăi. Ưh kơ đei khan ô inh lui blŭng a sơ̆. Đei bơngai, đei năm ngôi tơ gơh sa trang tơ sư sơ̆, sư dai bơngai bơ̆ jang. Inh năm ngôi sư, sư sơ̆ 'bok wih nhơ sư wă, sư sơ̆ 'bok nhơ inh 'nâu. Tơmĕng inh 'nâu huch sa kiơ gơ̆p ih hoi. Mă lei dang ei sư kuă năm kư̆m bơih. Lei đon lui sư thoi noh, hăm tơgŭm sư gơh klaih ưh? Ô, sơ̆ inh lui 'lơ̆ng dêh, sơ̆ inh pơnam dêh. Đon lui noh, đon lui lôch. Đon lui noh jơ̆ đon lui pơtrơp năr 'nâu dơning lui ngeh kơ Yêsu Krist. Noh mă nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan, iĕm athei hơdrin kơdâu dĭng đĭ lăng tơ Kră Yang Yêsu Krist. Noh bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, oei hơdai tơgŭm bơ̆n lăm jơ 'nâu. Bơ̆n 'bôh nơ̆r 'Bok Kei-Dei kư̆m đei roi kơ lu bơ̆n, thoi đei pêng 'nu buăl 'bok Đaniel, Sêdrak, Mêsak, Abêdnêgô noh, kiơ̆ nơ̆r Yuăn noh. Đei kơplah mă gơ̆p wă rôp lu sư klơ̆m tơ lăm hơnih ŭnh noh. Noh đei 'bok pơtao apinh sư: Ih iĕm hăm lui ngeh kơ 'Bok Kei-Dei dŏng klaih iĕm ưh? Lu sư tơl yơ: Nhôn lui ngeh. Mă đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ưh kơ dŏng klaih nhôn, nhôn oei lui ngeh kơ 'Bok Kei-Dei, lui kơ Sư. Noh jơ̆ đon lui mă lui ngeh. Jơ̆ đon lui mă pơtrơp. Noh Yêsu Krist khan, iĕm athei tơdŭ 'măng inh gô pơih ăn, iĕm athei apinh inh gô song. Mă lei noh ưh kơ sĭ khan bơ̆n apinh wơ̆t ôh. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan, iĕm athei ling lang apinh. Ăn khan, hãy tiếp tục gõ, hãy tiếp tục xin, hãy tiếp tục tìm kiếm. Iĕm gô 'bôh. Lăm Yôhan chăl 3 trong 16 mă bơ̆n ling lang bơ̆n thuộc noh, nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan, 'Bok Kei-Dei 'mêm mơnat kơ kon bơngai bơ̆n dĭng mah ăn Kon pôm Sư, Yêsu Krist lôch tang bơ̆n. Kơ bơngai bu mă tiếp tục tin. Ưh kơ đei khan ơ bơngai bu lui, yang nĕ đei lui ngeh kơ Yêsu Krist băt. Mă lei ưh kơ đei lei yơ băt lui gơnang khŏm khŏm. Noh bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, noh mă rim 'nu kơ bơ̆n. Jơ 'nâu đei dôm hrĕng 'nu bơngai. Noh lăm tơdrong mă bơ̆n tiếp tục tin 'nâu tơ'bôh ăn thoi yơ? Đon lui arih noh jơ̆ đon lui kuh 'Bok Kei-Dei. Đon lui arih noh jơ̆ đon lui tơ'bưh hăm 'Bok Kei-Dei. Nghĩa là có mối quan hệ hăm 'Bok Kei-Dei. Đon lui arih noh jơ̆ đon lui bơ̆ jang 'Bok Kei-Dei, ư-ang 'Bok Kei-Dei. 'Nĕ kơ đon lui ngôi tơ hnam, ưh kơ năm kŭm, ưh kơ năm pơhrăm, ưh kơ năm kŭm kuh 'Bok Kei-Dei, ưh kơ đei tơgŭm tơdrong kiơ nai. Noh đon lui lôch. Hă noh, bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei oei hơdai tơgŭm ăn kơ lu bơ̆n. Thoi 'bok Pôl, inh đei blah 'lơ̆ng bơih, inh đei keh bơih tơdrong kơdâu jei inh, yua inh bơwei đon lui inh dĭng đĭ chăl arih 'nâu. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Noh lăm Êphêsô, Habakuk noh, chăl 2 trong 4 noh. Bơngai 'lơ̆ng tơpăt noh sư arih hăm đon lui sư. Bơngai 'lơ̆ng tơpăt ưh kơ sĭ sư arih yua kơ tơdrong kiơ nai, noh yua đon lui sư. Năr 'nâu sư gơnang 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei tơgŭm sư, dơning sư kư̆m lăi mơ̆n. Noh bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, oei hơdai tơgŭm bơ̆n. Thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan, yua kơ Yang bơ̆n Yêsu Krist tơgŭm bơ̆n lăm tôm tơdrong tơ noh, đĭ đăng dôm tơdrong noh bơ̆n kĕ jei yua kơ Yêsu Krist. Tơ noh tuch luch. Đơ̆ng bơ̆n kĕ jei tuch luch noh, bơ̆n hăm đei tơdrong hơpah đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ưh? Tơdrong hơpah bơ̆n noh thoi yơ? Tơ noh bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Bre, tơring Bahnar bre noh. 'Bĕng dôm ôh. Noh, inh pơnul pơlei khan ngok minh tơpu, ăn kơ hơkăn bơ̆n pai bơ̆n 'nhot. Đêl bơ̆n jang gleh 'bok thưa. Dôm noh đĕch tơdrong hơpah, mă lei dai wă thil băl đei minh 'nu dai jĭ. Tôch ai. Mă lei tơdrong mă bơ̆n hơnat hơnat, tơdrong bơ̆n mă hơdrin lăm tơdrong lui bơ̆n 'nâu tơdrong hơpah, tơdrong kiơ? Tơ noh bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei bơ̆n băt bơih nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Tơ bơngai đŏk kơ bơ̆n hei. Tơdrong 'Bok Kei-Dei hơpah kơ bơ̆n 'nâu ưh kơ đei tơdrong mă hiong tôch, hiong răm, vô giá trị. Ưh kơ đei tơdrong lăm teh đak 'nâu hơyơ mă pơting 'bih tơdrong mă 'Bok Kei-Dei hơpah ăn kơ lu bơ̆n. Noh bơih tơdrong mă gĭt găl hloh kơ đĭ đăng. Lăm Kôrintô 1 chăl 9 trong 25 nơh. Noh tơdrong mă hơgăl pơkao mă ưh kơ đei hiong răm. Mă 'bar nơh, tơdrong hơpah kơ rim 'nu bơ̆n mă tơdrong pơkah, hơgăl pơkao mă ưh kơ đei hiong răm nơh kơ lu bơngai mă arih chu yom hăm 'Bok Kei-Dei. Lăm Pêtrôs 1 chăl 5 trong 4 khan: Môk pơtao mă 'lơ̆ng rŏ 'Bok Kei-Dei sư ăn kơ lu bơngai mă trung tín. Noh đức tin, trung thành, trung tín, noh lăm đe bơngai sư bơtho wă lăm chih lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm hla ar nơh. Hŏk nơh. Đức tin, noh sự trung tín, trung thành, noh lăm minh 'nĕch. Tơ noh đon lui, noh wă khan sự trung thành. Đon lui, noh wă khan sự trung tín. Tơnăp, kơjăp hăm 'Bok Kei-Dei. Tơ noh nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan hơgăl pơkao hơpah 'nâu nơh kơ lu bơngai mă đon lui tơnăp, đon lui oei 'lơ̆ng trŏ hăm 'Bok Kei-Dei. Noh bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lăm Yakơ nơh, hơgăl pơkao ăn kơ lu bơngai mă kĕ hlôi đơ̆ng tơdrong plŭ plung, tơdrong pơlong lăng. Lăm Yakơ chăl 1. Lăm Timôthê 2 chăl 4 trong 8 nơh, 'Bok Kei-Dei sư ăn găl pơkao kơ rim 'nu bơngai bu mă 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei, arih mă đei 'Bok Kei-Dei hơdai hăm sư. Noh dôm tơdrong mă bơ̆n 'bôh tơdrong hơpah 'nâu ưh kơ đei ăn kơ lu bơngai mă thua, ưh kơ đei bơngai bu kơ lu bơngai mă kơdŭn tơrŏng, ưh kơ đei bơngai bu mă hơchăng tơdrong lui, kơ lu bơngai mă kĕ jei. Noh bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Kơlih thoi noh nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan tơdrong teh đak bơ̆n hơdrin tôch ai dang noh, mă lei bơ̆n tơdrong hơpah bơ̆n gô hiong răm. Mă lei tơdrong hơpah đơ̆ng 'Bok Kei-Dei noh gĭt găl ưh kơ đei liơ tôch. Trŏ sư bơ̆n roi hơdrin tôch ai hloh. Noh mă trŏ. Ră apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai tơgŭm ăn bơ̆n lăm jơ 'nâu. Ki hei inh brêm sơ̆. Inh ngeh đon lui inh blŭng a 'nâu huay bơih. Gơh dŏng inh klaih dĭng truh ning mônh ưh kơ đei. Dah dah bơ̆n ưh pă tơ'bưh hăm 'Bok Kei-Dei bơih. Ưh pă đei 'mêm 'Bok Kei-Dei bơih. Hơchăng bơih. Pơm glăi pơm yoch bơih. Đon lui noh ưh kơ đei mă truh kơ đĭ. Tơdrong kơdâu noh ưh kơ đei kĕ jei tuch luch. Noh mă nơ̆r 'Bok Kei-Dei tơ'bôh ăn bơ̆n. Wă gơh kĕ jei tuch luch. Noh, inh athei đon lui hăm Kră Yang Yêsu Krist. Đon lui noh ling lang lui gơnang 'Bok Kei-Dei. Đơ̆ng năr 'nâu, dơning, dĭng đĭ chăl arih inh. Noh tơƀôh hăm tơdrong arih inh oei pơgơ̆p hăm 'Bok Kei-Dei kơdih inh, oei pơgơ̆p hăm khul bơngai lui, oei pơgơ̆p hăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Bơnê 'Bok Kei-Dei oei hơdai tơgŭm bơ̆n lăm jơ 'nâu, wă gơh đĭ đăng rim 'nu kơ bơ̆n jơ̆ rim 'nu bơngai mă kĕ jei tuch luch ngăl, ưh kơ đei bơngai bu dĭng bơtâu bŏk trong, na pơ̆k, na thua, na ƀok kuŏk. Rim 'nu kơ bơ̆n gơh kĕ jei tuch luch. Bơnê 'Bok Kei-Dei. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n hlôi kơtơ̆ng 'Bok Kei-Dei yua đĭch đam Sư bơtho tơƀôh kơ bơ̆n lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Gah tơdrong kơdâu pơjei bơ̆n hiôk bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Bơngai lui bơ̆n, bơ̆n kơdâu pơjei huay kơ thoi tơdrong lăm teh đak, teh đak nơh. Ăp kơ bơngai bu mă sư kơdâu hrĕnh hloh hơdrol đĭ đăng sư gơh trŏ bơ̆n khan nhứt, nai sư gơh đei. Mă-lei bơ̆n bơngai lui bơ̆n kơdâu bơngai mă đơ̆ng rŏng mă hơdrol đĭ đăng bơ̆n kư̆ mă truh tơ mưk, truh tơ đĭ tơdrong arih bơ̆n lăm 'Bok Kei-Dei, noh 'Bok Kei-Dei Sư ăn kơ bơ̆n gơh đei tơmam pah bơnê bơ̆n hiôk. Jơ 'nâu bơ̆n na pôm jơhngơ̆m đon, na minh 'nu krao khan kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei, pinh mă pêm, tơ âu krao khan. Pinh đăng bơ̆n iung. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n hlôi kơtơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei, bơ̆n krao khan kơdih kơdih rim 'nu kơ bơ̆n, bơ̆n chiăng lăm jơhngơ̆m bơ̆n, chăl hơrih bơ̆n, kơplah bơ̆n oei răp gô Kră Yang Yêsu wă jur iŏk bơ̆n, na wă kơ bơ̆n kăl kơ hơmet. Âu kơ bơ̆n kơdâu pơjei hei, wă kơ bơ̆n kơdih kơ rim 'nu kơ bơ̆n, bơ̆n hơmet kơdih kơdih. Na jơ 'nâu wă kơ bơ̆n krao khan rim 'nu kơ bơ̆n kơdih, inh krao khan re. Nhôn kŭk Ih Kră Yang 'Bok Kei-Dei, tơ'ngla mơsêh mơyang wei lăng chăl hơrih kon bơngai nhôn. Inh bơnê Ih ăn kơ nhôn liêm akâu lăm jơ năr 'nâu. Kiơ̆ kơ lu bơngai wei lăng khul kră mơlôh đei dan jơ năr jơ 'nâu nhôn đei pôi kơ pơdai lăm minh hơnih 'nâu. Ơ Kră Yang, nhôn bơngai lui Ih jô̆ nhôn jing kon Ih, 'noh minh tơdrong nhôn pŭn dêh, nhôn hiôk dêh. Ih mơnat ăn tơdrong yoch nhôn. Ơ Kră Yang, brêm sơ̆ nhôn kư̆m đei tơdrong hơnul pơchơt, tơdrong pơjei gah sĕch akar. Na Ih ƀôh băt bơih lu khul drŏ nglo dah khul drŏ kăn. Đĭ đăng kơ lu nhôn 'nâu đei tơdrong pơjei băl gah tơdrong đă bơlŏng. Ơ Kră Yang, Ih kư̆m băt jơhngơ̆m rim 'nu. Lăm noh tơdrong mă nhôn wă kĕ jei 'noh, hŏ nhôn wă ngăl, mă-lei Ih kư̆m ăn hơnih ƀơ̆t jơ nhôn, wă kơ nhôn ƀôh tơdrong Ih ăn kơ nhôn, nhôn jơhngơ̆m hiôk. Ơ Kră Yang, nhôn ƀôh tơdrong mă nhôn pơchơt pơjei 'noh. Lăm noh kư̆m đei ƀơ̆p tơdrong jĭ jăn. Lăm noh kư̆m đei tơdrong ưh kơ hiôk lăm jơhngơ̆m. Kư̆m đei tơdrong truh hơnat gleh, mă-lei nhôn kư̆m kĕ hlôi bơih đơ̆ng tơdrong 'noh. Na jơ 'nâu nhôn đei gơh pôi dah nhôn kŭm kŭk Ih 'nâu, nhôn đei wă pôi 'nâu, wă pơtôch tơdrong nhôn đei pơchơt brêm sơ̆. Ơ Kră Yang, na lăm jơ 'nâu mơ̆n nhôn đei tơdrong kŭm 'nâu, nhôn bơnê Ih tơgŭm ăn, wă kơ nhôn kĕ jei 'noh tơpă lăm bơhngol nhôn, gah đon lui nhôn. Nhôn lui kơ Ih bơih, mă-lei kơplah nhôn oei năm 'nâu, kư̆m đei lơ tơdrong sư wă pơrăm, sư wă tơpơ̆k tơhuŏng, kơplah nhôn năm rŏk trong 'nâu. Lăm noh kư̆m đei tơdrong kơnê̆ sư wă pơgăn tơhuŏng tơpơ̆k lu nhôn, wă kơ nhôn pơ̆k huŏng kiơ̆ sư. Mă-lei nhôn băt kơ dôm tơdrong 'noh, tơdah nhôn hơdrin nhôn gô kĕ jei, mă-lei nhôn hơdrin 'noh lăm tơdrong nhôn lui chă păng pơm kiơ̆ dôm nơ̆r Ih đei bơtho pơkă. Ơ Kră Yang, nhôn pơjei băl gah sĕch akar, nhôn kư̆m hơdrin đĭ jơhngơ̆m. Mă-lei gah bơhngol nhôn 'nâu, nhôn kăl kơ kơdâu 'noh nhôn hơdrin tơpă. Lăm nơ̆r Ih đei bơtho bơih, nhôn kăl kơ pơtŭp, kăl kơ hơdrin đĭ jơhngơ̆m bơih, 'noh nhôn kơdâu jei nhôn. Ơ Kră Yang, Ih kư̆m tơgŭm mơ̆n. Kiơ̆ kơ lu bơngai lui, lu bơngai gơ̆r gah tơdrong lui đei pơjing jơ năr mă nhôn đei ƀlŏk hơdơ̆r kơ năr khul kră mơlôh. Lăm năr dơning nhôn đei ƀlŏk kơ năr 'noh, mă-lei jơ 'nâu nhôn đei hơkŭm 'nâu, nhôn ƀlŏk kơ tơdrong mă nhôn đei pơjing chơt đă bơlŏng kư̆m kĕ hlôi. Mă-lei Ih tơgŭm ăn wă kơ nhôn băt kơnăl, nhôn kơdâu 'noh wă kơ nhôn hơdrin tơpă đĭ jơhngơ̆m. Thoi ƀok Pôl khan kơdâu tơng lơ, kơdâu đĭ jơhngơ̆m. Ưh kơ wă kơ nhôn kơdâu pơhơi, tơdah nhôn na năm đĕch, nhôn ưh kơ wă kơ hơdrin ôh, wă kơ nhôn đĭ jơhngơ̆m. Lăm noh Ih tơgŭm wă kơ nhôn kĕ jei blah hăm tơdrong kơnê̆ gô jei nhôn. Apinh Ih mơnat mơ̆n tơdrong hơrih lu bơngai oei hơmuh hơmŏng thoi lu nhôn 'nâu, oei jơhngơ̆m pran, wă kơ nhôn băt kơnăl Ih yua nhôn bơ̆ jang tơdrong jang, wă kơ nhôn đĭ jơhngơ̆m bơ̆ jang Ih. Đơ̆ng noh kăl kơ nhôn đei đon lui, yua kơ nhôn băt kơ nhôn kơdâu 'nâu, nhôn na năm 'nâu, nhôn đei đon lui truh tơ hơnih mă Ih đei pơjao, Ih đei ăn bơih. Thoi lu bơngai mă kơdâu hơdrin tơpă sư jei, sư kư̆m đei găl pơkao. Mă gah sĕch akar gô hiong tôch. Mă lei gah bơhngol nhôn, wă kơ nhôn đĭ jơhngơ̆m kơdâu jei noh hơdrin tơpă. Đơ̆ng noh đei găl pơkao, noh tơdrong mă gĭt kăl dêh, Ih bơnê kơ nhôn. Ơ kơ Yang, jơ 'nâu Ih tơgŭm ăn rim 'nu kơ lu nhôn mă đei akŭm hơdôm hơdai tơ anih 'nâu, wă kơ nhôn băt kơnăl dang ei nhôn oei kơdâu, wă kơ nhôn đĭ đăng kơ nhôn hơdrin tơpă. Đơ̆ng noh wă kơ nhôn băt kơ nhôn kơdâu 'nâu, oei năm 'nâu, wă kơ nhôn hơdrin đĭ jơhngơ̆m. Mă lei tơdrong arih nhôn kăl dêh kơ đei nơ̆r Ih lăm nhôn. Nhôn 'maih hŏk pah răm. Đơ̆ng noh tơdrong arih nhôn wă kơ nhôn ling lang tơƀưh hăm bôl bŏl. Đơ̆ng noh tơdrong arih nhôn găl băt 'mêm, băt tơgŭm lơ bơngai nai. Mă lei wă kơ nhôn đei đon lui ngeh, đơ̆ng noh tơdrong arih nhôn gơh tơgŭm nhôn kơdih, gơh klaih đơ̆ng tơdrong Ih wă phak. Dah nhôn ưh kơ đei đon lui, lei tơdrong lui nhôn noh hiong tôch. Lei tơgŭm ăn đơ̆ng inh kơdih hăm đĭ đăng wă nhôn băt kơnăl, nhôn năm 'nâu, nhôn kơdâu 'nâu, wă kơ truh tơ anih Ih đei pơkă boih. Ơ kơ Yang, Ih kư̆m mơnat mơ̆n, dêh akâu inh ƀôh tơdrong lui rơdu tơrăn. Đơ̆ng noh đĭ đăng kơ nhôn wă nhôn băt kơnăl, plah nhôn arih tơ đak 'nâu wă nhôn hơdrin bơ̆ jang, hơdrin kơdâu mă lei Ih đei pơkă boih, wă nhôn đĭ jơhngơ̆m ư-ang kơ Ih. Na jơ 'nâu Ih ƀôh boih, Ih băt boih jơhngơ̆m rim 'nu kơ nhôn, nhôn 'maih ră thoi ƀok Pôl khan, phŏ kơnh ưh kơ kĕ. Nhôn kuă ră pơm yoch mă lei oei pơm, nhôn 'maih ră pơm tơdrong 'lơ̆ng mă lei oei ưh kơ kĕ. Apinh Ih mơnat. Mă lei nơ̆r Ih pơkă, Ih wă kơ tơdah nhôn hơch ƀơm pơm tơdrong yoch, nhôn kăl tơbral đĭ băt năp Ih, Ih kư̆m mơnat ăn. Lei tơdah nhôn ưh wă tơbral, Ih ưh kơ mơnat ăn ôh. Lei tơgŭm ăn đĭ đăng lăm hơnih Dôr 2 'nâu wă kơ nhôn băt kơnăl nhôn kơdih, nhôn kơdâu 'nâu wă kơ đĭ jơhngơ̆m kơdâu ling lang, huay kơ lap, huay kơ bơ̆l hăl. Thoi kơ sem kring, kơdâu pran ling lang noh, nhôn kăl kơ kơdâu noh truh tơ hơnih mă Ih đei pơkă boih. Na jơ 'nâu inh bơnê kơ Ih oei hơdai, dêh akâu krao khan ưh kơ tôm mah. Kơdang hiong Ih krao khan tang plih, wă kơ dôm tơdrong mă nhôn đei mơ̆ng tơ̆ng nơ̆r Ih 'nâu, wă kơ Ih tơgŭm nhôn gơh kơdâu kĕ jei, gơh đei đon lui bơwei tơdrong arih nhôn gơh kơjăp đơ̆ng lăm Ih. Dôm tơdrong pơjao Ih jơ 'nâu. Inh bơnê kơ Ih, krao khan hăm kơ Yang Yêsu Krist. Amen. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, apinh bơ̆n oei. Jơ 'nâu bơ̆n năp trơp lăm tơdrong bơ̆n kŭm. Na đĭ đăng lu bơ̆n wang ư-ang kơ Kră Yang hơdai hăm khul drŏ kăn, lu sư hơri, na tơ'nguă lăp wa bơhnar bơ̆n, ƀai khan Ơ lu kră mơlôh, apinh lu sư tŏk tơ âu. Xin ơi. Xin ơi, xin ơi. Kơ đei sơngon ba đei lon bơdơh. Đei bơnê jơhngơ̆m inh hiôk, inh tơbal ba đei ling gre. Đei bơnê đơ̆ng Yêsu ăn, đei măn kơ inh bơih. Mă inh đei lơ tơdrong yoch, sĭt inh ba pơkă khŏm lê̆. Mă inh đei đon kơ nê pêng, sĭt inh khŏm bơ̆jang. Inh lăng tơdrong hơri soi, nhen thoi đe hla đuih hla đăm. Đêl jơhngơ̆m ti pơm ăn lăng, inh khŏm ba hun bơih. Ơ Kră Yang Yêsu Krist ơi, Ih jang năm hơdrol tơbơ̆i, Ih gô tơ'bôh păng pơkă ba kơ inh jua đêl. Ơ Kră Yang Yêsu Krist ơi, Ih pơm jŭng ba kơ inh mơ̆i, nhoi jơ̆ trong ba kơ inh băt, ba kơ măng inh gô. Jơ 'nâu bơ̆n hlôi kơtơ̆ng mơ̆ng nơ̆r hơri ư-ang kơ Kră Yang. Đang bơih na bơ̆n tơplih lăm tơdrong jơ bơ̆n kŭm 'nâu, bơ̆n đei tơdrong soang, na pơjao kơ ŏng Khôn sư chông lăm jơ 'nâu. Na đei lu bơngai wă soang lăm jơ 'nâu, pinh lu sư tŏk tơ âu. Bơnê kuh kơ Ƀok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n đei hơkŭm hơdai jơ 'nâu chơt hiôk. Ƀlŏk kơ năr drŏ nglo, ƀlŏk năr kră mơlôh lu bơ̆n, drŏ nglo drŏ kăn lu bơ̆n. Đei ƀai thoi ƀai hơdrol hei, ƀok thoi Biơm kư̆m đei tơƀôh bơih. Na 'nâu bơ̆n đei soang. Kơ lu sư soang hơdrol, kơ bơ̆n soang kiơ̆ rŏng. Pinh lu sư tŏk tŏk. Na jê̆ 'bai lu jê̆ ưh kơ đei kơ 'măn jơ năr tơ̆p đunh lơ jơ. Jơ rŏ lăng soang kư̆m ưh kơ gah đăl dêh. Pinh lu sư tŏk tŏk. Đei kơ bơ̆n đei soang hơdai mơ̆n. 'Nâu sư soang hơdrol kơ bơ̆n soang rŏng. Kiơ̆ hơdai. Vỗ tay lớn lên nào. Một cuộc thể thao nơi chúng ta gặp nhau, cùng nhau so tài trong tình yêu thương dạt dào. Luyện tập thể thao cho sức khỏe nâng cao, cho đời sống vui và cùng nhau hầu Việt Nam. Hết sức thi đấu nhưng không vì hơn thua, dầu kết quả ra sao vẫn luôn vui vẻ. Nhắm đến mục đích, cùng rao giảng Tin Lành, cùng yêu thương nhau qua một cuộc thể thao. Một cuộc thể thao cho chúng ta tinh thần, cùng cả thế giới ta là anh em một nhà. Đào cùng kêu to thì bóng đá bóng chuyền Gặp nhau, cùng nhau so tài trong tình yêu thương dạt dào, luyện tập thể thao cho sức khỏe nâng cao, cho đời sống vui và cùng nhau hậu Việt Nam. Hết sức thi đấu nhưng không vì hơn thua, dầu kết quả ra sao vẫn luôn vui vẻ. Nhắm đến mục đích, cùng rao giảng tin lành, cùng yêu thương nhau qua mục cụ thể thao. Mục cụ thể thao cho chúng ta tinh thần, cùng Cha trên trời ta là anh em một nhà. Nào cùng kéo co thi bóng đá bóng chuyền, bơi lội bắn cung và cùng thi chạy đường dài. Hết sức thi đấu nhưng không vì hơn thua, dầu kết quả ra sao vẫn luôn vui vẻ. Nhắm đến mục đích, cùng rao giảng tin lành, cùng yêu thương nhau qua mục cụ thể thao. Hết sức thi đấu nhưng không vì hơn thua, dầu kết quả ra sao vẫn luôn vui vẻ. Nhắm đến mục đích, cùng rao giảng tin lành, cùng yêu thương nhau qua mục cụ thể thao. Vâng, xin mời hết thảy chúng ta đồng ngồi ạ. Pinh bơ̆n iung. Lei tŏng ngôi nơ bơ̆n iung. Vỗ tay lớn lên nào. Pinh bơ̆n iung mă sua hơdai. Pinh bơ̆n tơm đĭ. Một cuộc thể thao, nơi chúng ta gặp nhau, cùng nhau so tài trong tình yêu thương dạt dào, luyện tập thể thao cho sức khỏe nâng cao, cho đời sống vui và cùng nhau hậu Việt Nam. Vâng, vâng. Hết sức thi đấu nhưng không vì hơn thua, dầu kết quả ra sao vẫn luôn vui vẻ. Nhắm đến mục đích, cùng rao giảng tin lành, cùng yêu thương nhau qua mục cụ thể thao. Mục cụ thể thao cho chúng ta tinh thần, cùng Cha trên trời ta là anh em một nhà. Nào cùng kéo co thi bóng đá bóng chuyền, bơi lội bắn cung và cùng thi chạy đường dài. Hết sức thi đấu nhưng không vì hơn thua, dầu kết quả ra sao vẫn luôn vui vẻ. Nhắm đến mục đích, cùng rao giảng tin lành, cùng yêu thương nhau qua mục cụ thể thao. Một cuộc thể thao, nơi chúng ta gặp nhau, cùng nhau so tài trong tình yêu thương dạt dào, luyện tập thể thao cho sức khỏe nâng cao, cho đời sống vui và cùng nhau hậu Việt Nam. Hết sức thi đấu nhưng không vì hơn thua, dầu kết quả ra sao vẫn luôn vui vẻ. Nhắm đến mục đích, cùng rao giảng tin lành, cùng yêu thương nhau qua mục cụ thể thao. Mục cụ thể thao cho chúng ta tinh thần, cùng Cha trên trời ta là anh em một nhà. Nào cùng kéo co thi bóng đá bóng chuyền, bơi lội bắn cung và cùng thi chạy đường dài. Hết sức thi đấu nhưng không vì hơn thua, dầu kết quả ra sao vẫn luôn vui vẻ. Nhắm đến mục đích, cùng rao giảng tin lành, cùng yêu thương nhau qua mục cụ thể thao. Hết sức thi đấu nhưng không vì hơn thua, dầu kết quả ra sao vẫn luôn vui vẻ. Nhắm đến mục đích, cùng rao giảng tin lành, cùng yêu thương nhau qua mục cuộc thể thao. Rồi, mă ta tê đi đó. Pinh đăng bơ̆n oei. Na hơdrol kơ bơ̆n đei hơpah bơnê đei đă na bơ̆n đei suang ƀiơ̆ sĕt hơnơh. Bơnê kơ lu bơ̆n, jao kơ bơngai chông jơ. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Na lăm jơ 'nâu, na bơ̆n wă mơ̆t lăm jơ bơ̆n wă đei hơpah bơnê. Na jơ năr bơ̆n kư̆m đei năr dơ̆ng, mă lei bơ̆n kư̆m hơdrin dĭng khŏm dĭng keh. Na bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, bơ̆n kư̆m ƀar hơnăm. Hơnăm hơdrol sơ̆ bơ̆n đă tơ sân Thu Đông, năm 'nâu dai sơ̆ sân Thu Đông. Na minh hơnăm hơdrol sơ̆ mă bơ̆n yua mă mục sư Bôn, mục sư Nem ih, mục sư lăng tơƀôh pơm bơtho tơ bơ̆n nơ̆r Ƀok Kei-Dei noh. Noh na bơ̆n wei pơchơt băl tơ jih tơ âu đĕch gah lu drŏ-nglo. Na ƀar hơnăm kơ 'nâu bơ̆n đei pơchơt tơ sân Thu Đông. Na lăm tơdrong bơ̆n pơchơt noh, tơdrong bơ̆n rĕng kơnhăm sư noh, wă kơ ngai pơdôr băl. Hơnăm sơ̆ na bơ̆n khan pơdôr băl, wă kơ mă bơngai ưh kơ lui, sư drơ̆ng wă lui, wă hơkŭm na bơ̆n pơdôr băl thoi 'nâu. Na hơnăm 'nâu noh, bơ̆n ưh pă đei khan pơdôr băl 'nâu, bơ̆n khan bơngai bu wei hơkŭm mă khan sư ưh kơ đei lăm pơhrăm dah hơkŭm hơdai kră mơlôh mă lei sư, sư lăm kră mơlôh sư dah wei đei tơdrong kŭm dah wă kơ đei ngai pơchơt hơdai. Na lăm noh sư đei bơngai sư ưh kơ đei hơkŭm sư khan nhôn wă đei chơt hơdai, nhôn wă hơkŭm. Mă lei truh kơ jơ 'nâu hei thoi la bơngai mă 'nao bơtho kơ bơ̆n nơ̆r Ƀok Kei-Dei 'nâu hei, tơdrong mă bơ̆n ngai kơdâu pơjei hei. Phŏ lu bơngai mă noh sư kơ rĕng kơ tơdrong pơchơt đĕch. Na sư khan sư wă hơkŭm lei truh kơ jơ 'nâu phŏ đei bơngai sư ưh tam đei năm hơkŭm lăm mơ̆n mă. Na pinh Ƀok Kei-Dei na tơgŭm. Wă pơm liơ tơdrong bơ̆n pơjing, tơdrong bơ̆n wă pơchơt, tơdrong bơ̆n na pơgơ̆r băl wă kơ pơm liơ noh lăm khul bơngai lui bơ̆n wă kơ pôm jơhngơ̆m đon lơ bơngai 'maih. Na tơdrong thắng thua ƀơ̆t jơ mă bơ̆n pơchơt bơ̆n wă bơ̆n rin đĭ jơhngơ̆m mă lei mưh khan thắng thua ƀơ̆t jơ noh đĕch bơ̆n ôh hal lei chok dêh mă lei mưh hlôi bơih, bơ̆n kư̆m huay kơ bĭ thoi yơ thoi ƀai bơtho mă truh tơ ƀai bơ̆n ngai hơri suang, na bơ̆n, na đĭ đăng dôm tơdrong lăm Ƀok Kei-Dei hơmet. Jơ 'nâu bơ̆n bơnê Ƀok Kei-Dei, na mơ̆t lăm jơ 'nâu bơ̆n pơjao kơ Biĕk sư chĕp tơdrong jang sư lăng lăm rim khul đei đă noh, jao sư. Hơdrol noh bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, ih hơdai tơgŭm bơ̆n lăm jơ 'nâu. Kiơ̆ kơ inh đei lăng bơ̆n tơdrong bơ̆n pơchơt bơ̆n mơsơ̆ noh. Inh chih kơ bơ̆n, sư dah pơjao hla kơ inh wă kơ pơtôch kơ bơ̆n. Đei giải thưởng 'nâu, pơma giải thưởng 'nâu rŏ kơ pơm tih dêh, rŏ dêh ră mă lei jơ 'nâu bơ̆n ling lang rim hơnăm bơ̆n khan ƀôh khan đei bơngai khan lăp mă đa nŏng lăm minh pôm ƀŏng khan mơ̆n. Mă đa nŏng khan lăm minh tơpŭng ngok khan mơ̆n. Jơ̆ pinh tơdrong mơnat đơ̆ng bơ̆n yua kơ tơdrong bơ̆n pơchơt wă kơ wei chơt wei đei tơdrong bơ̆n bơngai lui noh wei pơgơ̆p hơdai pơjing tơiung lăm tơdrong lui noh đei tơdrong pơchơt noh. Na lăm jơ 'nâu. Pinh yŏk kơ mă. Hơdrol kơ wă đei đội nhất nhì ba tư noh, ba, tôch ba đei jei pinh tơdrong mơnat tư 'nâu. Na bơngai bơ̆n năm 'nâu wei lei lăi tơ hơnăm sơ̆ mơ̆n. Bơngai khan bơ̆n khan đă vô lơ 'nâu. Vua phá lưới 'nâu, na đei lăm âu đei dan bơ̆n bơih bơ̆n năm ƀar tơdrong 'nâu hơdrol. Jơ 'nâu mưh inh krao na bơ̆n tŏk hloi ha. Inh krao nga mưh đội A na lu đội A na kră, kiơ̆ kơ inh đei chih lăm âu. A na kră, na B na lu mă mơlôh ƀiơ̆ noh, na C na lu lơ̆p ƀiơ̆ kơ lu nhôn noh. A na lu mĕ ƀă inh, mĕ ƀă lu bơ̆n noh. Na B na lu bơ̆n lu nhôn, tŏ nhôn. Na C na lu bơ̆n oh, bơ̆n oh inh noh. Inh krao kiơ̆ kơ thoi 'nâu, inh krao thoi 'nâu mă đội na nhất nhì ba khan dah lăi thoi 'nâu mơ̆n, inh xếp lăi thoi 'nâu. 'Nâu na hơdrol na vua phá lưới noh. Đội A na lu pah A na ƀok Nglu. Pinh tŏk tơ âu ha, jơ bơ̆n hơi. Na lu B na mă Nih. Na C na mă Khân. Na pinh bơ̆n tŏk tơ âu. Na pinh ƀok Lih ăn tơmam. Ih mơ̆n dơ̆ng dah đe kơ lăp pinh mă Khân. Lăm âu na kiơ̆ kơ inh đei chih na ƀok Nglu 8, vô đei vô 8. Na mă Nih na 20. Na mă Khân na 22. Đă vô măng gơ̆p 'nĕ. Đă ngơ̆r kơ gơ̆p. Pơjao kơ ƀok Lih. Ƀok Klơh khan đă hek lưới gơ̆p 'nĕ na. Phá lưới na hek lưới gơ̆p jĭ khan. Ƀok Klơh tơblang nhôn minh kơ sơ̆ na kơ thoi 'nĕ. Hek lưới jĭ khan. Na, đe ta phin dơ̆ng tai ta na phin. Phin mă tap ti. Đe na lăm jơ 'nâu dơ̆ng mă xếp kiơ̆ kơ nhất nhì 'nĕ. Tơsơ̆ na bơ̆n tang măt. Kiơ̆ kơ nhôn pơdrơ̆ng minh năr na ưh pă đei thoi 'nĕ bơih. Wă kơ đội bu na sư đa chông ba linh sư tŏk đĭ tŏ la đei chơt ƀiơ̆ khă lei. Tơpă sư thoi 'nĕ. Mơ̆n chơ̆ng lăm minh 'nu đĕch na nhen thoi lu bơngai bơ̆n khan đă măng vô, đă vô lơ đĕch 'nĕ mơ̆n. Na 'nâu na mưh khan na đei đội bu nhất na inh đei tơblŏk đơ̆ng brem sơ̆ mơ̆n ră bơih, ngai krao ba linh sư tŏk đĭ lah tơ âu lah ha. Bơ̆n mơ̆ng hơdai ha. Đội A na nhất mă Châm. Inh đŏk lah khul sư ha. Sư tŏk lah ha. Ƀok Châm. Mă Nglu. Mă Mlơt. Ƀok Wet, ƀok Mlôi, ƀok Hrưih, ƀok Hning. Sư pơh 'nu apinh sư tŏk tơ âu lah. Đội B dơ̆ng. Mă Sôi, mă Phiêu, mă Chôm, mă Năm, mă Win, mă Hiêu, mă Iô, mă Phưng. Ƀok Thâu Bium. Apinh sư tŏk tơ âu, hngam 'nu. Iĕm dơ̆ng lu kơ wĕ sĭn noh, na iĕm dơ̆ng jê̆ băl, ha, sŏng băl. Dơ̆ng tơ năp yơh, dơ̆ng tơ năp yơh, dơ̆ng tơ năp yơh. Na đội C na. Mă Hniu. Ha, kơ linh, ha, inh đŏk tơ âu, mơ̆ng ha. Mă Hniu, mă Kim, Kim, mă Sey, mă Thuih, Samuel, mă Ngliu, mă Nhu, apinh bơ̆n tŏk tơ âu lah. Jê̆ băl na loh, na dơ̆ng jê̆ băl loh, na kơnh Kim mă dơ̆ng jê̆ noh loh. Mă Hniu phao, mă Hniu phao. Mă Hniu jih phao. Tam yak năng kuê ƀôh hă. Noh nhĭt ngăl, đĭ nhĭt ngăl. Na apinh na ƀok Lin. Ƀok Hlui. Mih Biêm. Tŏk tơ âu, tặng kơ lu sư quà tơ. Pêng jơ̆ lĕ bang. Kơ ngă khul iĕm, bu kơ đe kơ năm kơnh na. Tơ hơnăp tơ noh. Bu kơ năm kơnh na iĕm roi hă, bu, dôm 'nu kơnh na hlik tơmam na kơnh na iŏk dơ̆ng âu. Pơjao kơ iĕm. Lĕ đĕch. Apinh bơ̆n tap ti. Đe phin ta. Đội hạng nhì. Mơ̆i đŏk, đŏk kơ bơ̆n tơ̆k lu hơdrol hơlơ̆ng mơ̆n hă, jah kơ bơ̆n. Hạng nhì na đội A, na đội mă Phŭm. Na, apinh sư iung tŏk lah tơ âu. Mă Phŭm. Mă Chưh. Mih Klen. Mă Hiơh. Ƀok Lin. Ƀok Ƀiơnh. Ƀok Iơ̆k. Apinh bơ̆n tŏk lah tơ hơnăp âu. Na lu pah đội B noh. Đội ƀok Hlui, sư hạng nhì. Ƀok Hlui. Mă Nih. Mă Khŭng. Mă Liŭ. Mă Bun. Mă Mưnh. Mă Blôn. Mă Nĭ. Apinh bơ̆n tŏk âu lah. Đội C. Đội mă Chư̆. Hạng nhì. Mă Chư̆. Bơ̆n tŏk lah tơ âu hă. Mă Chư̆. Mă Phiôi. Mă Phiêu. Mă Khơ̆n. Mă Thưa. Mă Hiêm. Mă Bê. Mă Tư̆. Apinh bơ̆n tŏk tơ hơnăp âu. Apinh ăn tơmam, mă Ƀlŭn. Kim. Mih Lơ̆m. Kơ đội mă kơtôm kơnh roi na tơmam đe sư iŏk ba ăn, pơjao kơ đội trưởng hiên năm ba. Kơ tổ kơdih kơdih hă, blŏk kơ bu kơ đe kơ năm kơnh na đe tổ trưởng sư hiơ̆k. Đội trưởng, kơ tổ trưởng. Đe la jang bre kơ tổ. Gô kơ phĭn ta, lăng tơ hơnăp ta, gô kơ phĭn ta. Lăng tơ mă Leh, mă Leh kuê. Apinh bơ̆n tăp ti. Apinh bơ̆n jur kơ. Đội hạng ba noh, giải ba noh. Inh đŏk na bơ̆n tŏk hla thoi noh hei mơ̆n. Đội A noh, đội mă Chưh, giải ba noh. Mă Chưh, ƀok Đơ̆n, mih Iơ̆, krao ƀok Hnunh, wăt ƀok Rơ̆ng, ƀok Hnunh hă, lê̆ kơ tŏk ƀar hă, ƀok Rơ̆ng. Ƀok Ƀiŭm, ƀok Sŭm, mih Ƀlưm. Na đội A, na đội B na mă Ƀiĕnh. Giải ba na mă Ƀiĕnh, đội na mă Ƀiĕnh. Mă Ƀiĕnh, mă Hiô, mă Nôp, mă Hluh, mă Khŭ, mă 'Lơ̆ng, mih Hiơt, ƀok Huơ̆ng. Apinh bơ̆n tŏk tơ âu. Na đội C noh, đội lăp. Apinh đội mă Wŭm. Yŏng sư mă Wŭm, mă Wŭm, Yôsep, mă Sil, mă Yôn, mă Môis. Mă Môis, dui wăt. Dui wăt, kơ dui wăt. Mă Tu, mă Dân, mă Hip, mă Bi. Nơ nhận xét đei đội nơ. Kơ blŏk kơ bơ̆n hă. Tơblŏk kơ lu đội trưởng sư hiơ̆k kơ khul sư lĕch bơih. Mă kơ đei kơƀôh tơ âu kơ roi. Apinh tặng tơmam nơ apinh mă Khim. Ƀok Lơ̆l. Mă Nih. Kơ blŏk kơdih kơdih hă, đội trưởng bơ̆n blŏk kơ bu kơnăm nơ roi. Mă Hip wă kơ tŏk a. Sơnăm ră hơ. Kơ nhă krao srăng lei a. Pơjang săp ti a. Bơnê kơ bơ̆n. Jur a. Ti minh a. Ti minh kơ rŏng bơ̆n. Na, bơnê kơ bơ̆n pinh bơ̆n jur. Na, lăm jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, tơdrong bơ̆n pơjing pơchơt đă bơlŏng 'nâu kiơ̆ kơ lu nhôn đei tơgŭm bơ̆n nơ. Tơmam kuă kơ lê̆, mă lei wă kơ bơ̆n wei pơpôi hơdai, tơdrong mă tơm sư, tơdrong hơkŭm kuh hŏk pơhrăm 'nâu. Bơ̆n wă dêh kơ tơdrong 'nâu mă kăl hloh 'nâu, tơdrong pơchơt 'nâu bơ̆n kơ mă ƀar đĕch. 'Nâu wă kơ Ƀok Kei-Dei dŏng tơgŭm bơ̆n dơ̆ng tơ hơnăp kơnh wă kơ pơjing liơ pơchơt liơ lơ̆ng trŏ thoi Ƀok Kei-Dei wă, huay kơ kiơ̆ kơ kon bơngai bơ̆n tơchĕng bơ̆n wă kiơ̆ kơ bơ̆n kơdih đĕch. Na lăm jơ 'nâu kư̆m ưh kơ đei kơ ƀok Trung ưh kơ đei kơ chih lăm tơdrong tơdă 'nâu hei. Na wă roi tơdrong jên bơ̆n huach lăm jơ bơ̆n đă bơlŏng 'nâu. Wă kơ bơ̆n dai băt kơ jơ kơplah bơ̆n đă bơlŏng 'nâu na dôm yơ 'nâu. Pinh ƀok Phun ih tŏk âu ih roi jên bơ̆n huach. Mă 'nâu roi kơ bơ̆n gah jên tơmam bơ̆n mă đei yua chơt đơ̆ng jơ blŭng a bơ̆n chơt mă đơ̆ng drŏnglo drăkăn. Bơ̆n ƀôh lăm noh, chơt lăm noh ưh đei kơ chơt mă đĕch thoi bơ̆n ƀôh. Sân bơ̆n noh minh sơ̆ kơ bơ̆n yua kơ đak nhă đĕch, tơmam sŏng sa đĕch, lăm noh jên sân. Bơ̆n 'nĕk Ƀok Kei-Dei. Lăm noh, ưh kơ đei wă mă thim bơ̆n tơdrong mă. Wă roi tơdrong liơ liơ dơ̆ng tơdrong chơt bơ̆n noh đei Trung mă ƀiơ̆k tơblŏk bơ̆n tôm mă bơih. Na 'nâu roi kơ bơ̆n gah jên tơmam bơ̆n mă đei yua chơt đơ̆ng jơ blŭng a bơ̆n chơt mă đơ̆ng drŏnglo drăkăn. Bơ̆n ƀôh lăm noh na chơt lăm noh ưh kơ đei kơ chơt mă đĕch thoi bơ̆n ôh. Sân bơ̆n noh minh sơ̆ kơ bơ̆n yua kơ đak nhă đĕch, tơmam bơ̆n sŏng sa đĕch. Na lăm noh bơ̆n jên sân bơ̆n tính. Na lăm noh na jên bơ̆n chơt na bơ̆n đă đĭng đơ̆ng blŭng a truh đĭ na, na bơ̆n wei yua jên bơ̆n ƀar rơbâu ƀar sơ̆ wei đei. Lăm noh jên bơ̆n đei đơ̆ng mă wei jên so bơ̆n noh wei đơ̆ng 53 triệu 947 rơbâu. Na lăm noh dơ̆ng đei bơngai ăn đơ̆ng rŏng dơ̆ng. Wei minh ƀar 'nu ăn. Đĭng sư wei đei 54 triệu 67 rơbâu. Na wă roi bơ̆n yua chi tiết dơ̆ng, chi tiết Yuăn khan, lơ, jơ lơ. Roi bơ̆n jơ bơ̆n đă noh. Na bơ̆n truh tơ bơ̆n jơ bơ̆n sŏng sa noh đĕch. Lăm noh jơ bơ̆n đă noh. Ưh đei tơsĕt ôh. Đei pă pôm pă mơ̆n. Bơ̆n khan ôh wă chơt noh noh. Sŏng sa hơi kiơ noh jên lơ. Kơnh đei bơngai sư đei thắc mắc thoi noh. Đei bơngai sư wă hơlen kơnh sư năm tơƀơ̆p nhĭ ƀiơ̆k. Na đŏk bơ̆n jơ mă bơ̆n jên bơ̆n sân bơ̆n đă noh đĕch. Truh tơ 8 triệu 800. Băt bơ̆n đei 8 triệu 800. Rô̆ jĭt tơ̆n đĕch. 8 triệu 800. Lăm noh dơ̆ng mơ̆n kông đih jên mơ̆n lăng mơ̆n kông sa noh. Bơ̆n hmet năr noh đĭ truh tơ 24.377.000. Na bu wă hơlen kơ năm tơƀơ̆p ñu ƀiơ̆. Roi băt bơ̆n roi jơ bơ̆n jao. Kŭk kơ Ƀok Kei-Dei đĭ đăng bơ̆n, đei Ƀok Kei-Dei wei tai tơgŭm bơ̆n, đei kŭm kŭk Ƀok Kei-Dei đơ̆ng tơgĕh hei. Na jơ 'nâu, khul drăkăn năm 'nâu. Krăp jơ 'nâu dơ̆ng bơ̆n na bơnê Ƀok Kei-Dei. 'Noh hei gah khul gah drŏnglo. Na 'nâu dơ̆ng gah khul drăkăn. Na sư tai đei mơ̆n. Na apinh dơlan lĕ chông jơ sư. Mơ̆ng nơ̆r Ƀok Kei-Dei hei bơih. Pơi apinh wă kơ Ƀok Kei-Dei tơgŭm đĭ đăng lu bơ̆n na. Tơdrong pah bơ̆n tơ hơnăp. Tơdrong pah mă tuch luch, tơdrong pah gah đon lui bơ̆n. Nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăm hla ar. Tơdrong kŭk kơ Ƀok Kei-Dei đĭ đăng bơ̆n, đei Ƀok Kei-Dei wei tai tơgŭm bơ̆n, đei kŭm kŭk Ƀok Kei-Dei đơ̆ng tơgĕh hei. Na jơ 'nâu, khul drăkăn năm 'nâu kŭm đei pơchơt tơdrong ƀlŏng nah mơ̆n. Na apinh mơnat dơ̆ng đĭ đăng lu bơ̆n đei đă noh. Wă khan tơdrong pah bơ̆n, bơ̆n kư̆m mơ̆ng nơ̆r Ƀok Kei-Dei hei bơih. Pơi apinh wă kơ Ƀok Kei-Dei tơgŭm đĭ đăng lu bơ̆n na. Tơdrong pah bơ̆n tơ hơnăp. Tơdrong pah mă tuch luch, tơdrong pah gah đon lui bơ̆n. Nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăm hla ar, Tơdrong Tơƀôh kư̆m đei chih lơ hơnih. Pơma kơ bơngai bu kĕ jei đơ̆ng yang kơnê̆, nơ̆r Bahnar bơ̆n khan. Nơ̆r Yuăn khan người nào chiến thắng na, gô pah sư kiơ na. Lăm noh đei lơ tơdrong pah đơ̆ng Ƀok Kei-Dei ăn kơ lu bơngai kĕ jei. Lơ Tơdrong Tơƀôh đei chih lăm chăl 2 chăl 3, bơ̆n đei đŏk lăm pơh tŏ hnam kŭm na. Tơdah bu băt kơ wă kơ đei tơdrong pah kiơ nê, sư brŏk đŏk lăng nơ̆r Ƀok Kei-Dei noh. Apinh Ƀok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n, na tơdrong hơpah đơ̆ng tơduă bơ̆n noh. Tơpă, tơmam, hơchơrăm, wă khan kuă kơ lê̆ hei nê đĕch. Na jơ 'nâu inh apinh tang măt khul drăkăn bơ̆n. Tơdrong krao bơ̆n noh ưh kơ đei kơ thoi khul drŏnglo hei. Krao iŏk lu bơngai tang măt lăm khul sư đĕch. Na hơdrol kơ wă krao na inh roi kơ bơ̆n na lu đội đã thắng na, nơ̆r Yuăn khan, kĕ jei na. Gah 'lŏ na, mă minh na khul Raven, mă ƀar na khul Maih, mă pêng na khul Thơr. Na gah 'lơ̆p na mă minh na 'Nĕch, mă ƀar na Huai, mă pêng na Hmap. Na jơ 'nâu apinh Hleo, Pheng, Đĭ Nhưm tŏk tơ âu. Na apinh đĭ đăng lu bơngai mă inh đei đŏk tang măt na bơ̆n tŏk tơ âu minh 'măng hloi. Đơ̆ng minh truh tơ pêng. Raven, Maih, Thơr, 'Nĕch, Huai, Hmap. Apinh đĭ đăng lu bơ̆n tŏk tơ âu. Pheng ăn kơ Raven hăm 'Nĕch. Hạng nhứt. Dơ̆ng. Dơ̆ng. Na, Đĭ Nhưm ăn kơ Maih hăm Huai. Hạng nhì Maih hăm Huai. Na, hạng ba noh na, apinh Hleo ăn kơ Thơr hăm Hmap. Na, jơ 'nâu apinh lu bơ̆n, Pheng ăn kơ Raven. Na 'nâu Pheng đĕch. 'Nâu đĕch. Đei lu bơngai mă đei sư wă đei tham gia đă noh. Kư̆m đei pinh tang măt mơ̆n tŏk tơ âu. Pinh Năm. Năm Phật đei. Năm mơ̆t Phật, Hlơr, Hŏng, Thama. Pinh lu iĕm tŏk tơ âu. Năm mơ̆t Phật, Hlơr, Hŏng, Thama. Đei wăng đei tham gia tơ lăm đă noh. Kư̆m đei hơdrin đĭ đăm kơ sơ̆ ê. Pinh lu iĕm păng măt. Nơ dơ̆ng, ăn kơ lu bơngai đei bàn thắng lơ lăm plah đăm bơ̆t đă noh. Nơ, pinh lu iĕm tŏk âu. Pinh Tơmat. Nơ, Gua. Nơ, krao prŏ joi Gua, Jeo, Jeo, nơ. Jeo khôp. Gua, Mat, Jeo. Pinh lu iĕm tŏk âu. Hei, wih hlơp, nâu, nâu, pă hlơp. Mơnê kơ đei tôm tơdrong đei mơnuih hơdai hăm bơ̆n dôm âu, chào ngài chủ tịch. Na hei lu pêng nu na hei na bok leh khan lu đă hek lui gơ̆p. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Na lăm jơ 'nâu, adrol kơ bơ̆n wă đei krao khan wă đĭ jơ 'nâu. Na, pinh bơnê, bơnê dêh lăm tơdrong mă bơ̆n đei pơgơ̆r pơjing tơdrong pơchơt đă bŏng lông. Na mă khan lăm noh sư tơdrong mă ưh ti mă gan 'lơ̆ng, wă kơ pinh 'Bok Kei-Dei met tơgŭm tơ hơnăp wă kơ roi 'lơ̆ng hloh dơ̆ng. Wă kơ đei lơ bơngai roi 'maih lăm tơdrong pơchơt hơdai, bưh băl hơdai lăm tơdrong lui, đei chơt hiôk hơdai. Mă khul gah drŏ-nglo kư̆m đei lăi nhen khul drŏ-kăn. Na jơ 'nâu pinh bơnê kơ, na đĭ đăng lu bơ̆n mă đei tơpơi băl hơdai 'nâu. Lu bơ̆n mă đei hiơ̆k bơngơ̆t thoi lu bơngai wih wăn, na chĕp gŏ, tŏ ti truh kơ lu bơngai mă hiơ̆k kơ bơ̆n hơlih bơ̆n nih rap bơ̆n 'nâu. Na đĭ đăng dôm tơdrong mă bơ̆n gơh đei, jing gơh đei gơ̆p băl hơdai năr 'nâu, dôm lu bơngai đei hiơ̆k 'nâu băt kơ yua kơ tơdrong bơ̆n pơyơ̆r jơhngơ̆m bơ̆n, jơ năr bơ̆n ăn kơ 'Bok Kei-Dei. Na bơ̆n hŭt jơ năr bơ̆n, bơ̆n hơdrin, noh bơ̆n kư̆m bơnê 'Bok Kei-Dei, wă 'Bok Kei-Dei ăn tơdrong pŭn hiôk, đei jơhngơ̆m pran, bơ̆n bơ̆jang kơ 'Bok Kei-Dei lơ. Na bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei lăm jơ 'nâu, na đĭ kơ lăm tơdrong kŭm noh kơnh bơ̆n kư̆m dai wei, na gô dâu đei sŏng sa chơt hiôk hơdai. Na jơ 'nâu, bơ̆n na krao khan hơdai kiơ̆ kơ Kră Yang Yêsu bơtho, đơ̆ng noh kơnh bơ̆n hơri 'bai Haleluya, tuch luch kơnh na 'bok bơtho Hninh krao khan hơkat pŭn hiôk, na apinh đĭ đăng bơ̆n iung. Ơ 'Bă nhôn, oei kơ Ih, ăn năr Ih jing năr, ăn kơ jơ̆ Ih tơ'ngla, ăn kơ Ih tơ'ngla, mă tơdrong kơ Ih, apinh ăn kơ nhôn đei sa sa năr, apinh nhen đei kơ nhôn, apinh nhen đei kơ nhôn, apinh nhen đei kơ nhôn. Ih tơdrong sing răm tơdrong wă Ih wei. Nhôn chơt hiôk chông năr 'nao hơnăl, bơnê kơ Ih Kră Yang, 'Bok Kei-Dei lăm pêng năm jang. Ling lang pơi apinh Yang 'Bă Ih tuh tơdrong 'mêm Ih. Pơi apinh Yang Kon Ih năr ăn kơ đĭ đăng kơ nhôn, đei tơdrong kŭm, tơdrong chơt, ư-ang Ih. Pơi apinh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Ih oei hơdai nhôn, ling lang tơgŭm nhôn tôm tơdrong. Nhôn bơnê kơ Ih tôm đơ̆ng Ih Kră Yang. Ih oei hơdai đĭ đăng lu bơngai bơ̆ jang, lu bơngai lui lăm anih dôih 'bar. Ih oei hơdai kŭm tôm tơdrong. Nhôn đei pơjing tơdrong chơt, nhôn đă bŏng lông. Ih oei hơdai đơ̆ng jên tơmam mă đĭ đăng tôm tơdrong. Kơ jăn nhôn pơyơ̆r, nhôn đă bŏng lông. Đơ̆ng bơ̆ng a mă truh jơ kĕ. Ih oei hơdai kŭm tôm tơdrong. Bơnê kơ Ih Kră Yang, mă lei sơnă 'nâu Ih oei hơdai nhôn mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r Ih. Mă Kră Yang, nhôn hơdrin kơdâu truh kơ lui. Ơ Kră Yang, tơdrong pah bơnê kơ Ih. Ih wă pah bơnê tơ tĕng kơ Ih oei hơdai nhôn. Wă Ih oei hơdai pơlung tơgŭm nhôn tôm tơdrong đơ̆ng dang ei, đơ̆ng truh tơ năr Yêsu Krist jur dăp nơ̆r. Amen. Inh tơ'bôh ăn kơ gah khul drŏ-kăn. Đei khul drŏ-kăn mă khul lu 'lŏ noh. Nhi Kim đei hơlen 'mang iâu, 'mang iâu nơh. Lah âu nơh đei đuĕ nơh maih hăm mŏ thơr noh. Mă sư lei lăi. Điêm. Lu bơngai sư băt nơh, sư huay bơih, điêm lei lăi. Liơ kơ pơ̆ noh kơ tŭ điêm nhôn dah dôm âu rŏ kơ bơ̆ đơ̆ng rŏng biơ̆ kơ ară ven. Na lăm jơ 'nâu bơ̆n pơdơh kơ pơma dơnuh ih. Na wă kơ hơdrol kơ bơ̆n wă sŏng sa 'nâu na bơ̆n bơngai minh jơhngơ̆m đon đei bơngai krao khan 'mơ̆i na bơ̆n yua. Bơ̆n krao khan minh 'măng 'nâu đĕch. Na bơ̆n đĭ đăng bơ̆n hơdai pôm jơhngơ̆m đon lăm jơ 'nâu. Na hơdrol kơ bơ̆n wă sŏng sa yua tơmam 'nâu. Na minh 'nu krao khan pinh, mục sư Viêm krao khan pinh đĭ đăng bơ̆n. Minh đon. Kon tai krao khan. Kră Yang 'Bok Kei-Dei, nhôn kuh bơnê anăn ih. Pơklaih mă jing kon bơngai nhôn bŏ thoi ih, lŭng a, lŭng rơgoh, lŭng păt hơnăp ih. Yua tơdrong yoch kon bơngai nhôn, tơdrong 'mêm tih ih, ih kư̆m đei krao rô, iŏk rim 'nu kơ nhôn jơ̆ng mă lui kơ ih. Kư̆m băt kơ nhôn roi đunh, roi jê̆ ih, roi kơjăp lăm ih hloh hloi dơ̆ng, mă lei tơdrong lui nhôn kơjăp lăm ih, dĭng đĭ chăl arih nhôn. Kư̆m bơnê kơ ih wei tai tơgŭm wei rong, rim mă đơ̆ng lu bơngai drŏ nglo truh kơ kăn, đei 'măn jơ tơdrong kŭm kuh kơ ih rim năr mă truh kơ tơdrong chơt kơ sih kar kơ jăn jơhngơ̆m pran ih ăn đei tơdrong chơt hiôk 'nu kơnua truh kơ jơ năr 'nâu, đei kŭm hơdai, mă đơ̆ng jơ kŭm kuh kơ ih truh jơ sŏng sa 'nâu. Kư̆m ling lang apơi kơ ih oei hơdai tuh ăn tơdrong pŭn hiôk 'nu kơnua, tôm tơdrong tơmam kư̆m gơh rơgoh 'lơ̆ng ăn nhôn sŏng sa lăm jơ 'nâu hei kơ ih tơdrong kiơ pơgăn truh kơ rim 'nu kơ nhôn. Bơnê kơ ih krao khan yua anăn Kră Yang Yêsu Krist. Amen.